རཏྣ་ཏྲ་ཡཾ་ན་མ་སྐྲྀ་ཏྱ་སརྦ་སཏྭ་ཧི་ཏོ་ད་ཡཾ་ཀ་ཐ་ཐི་མོ་ཧ་ན་ས་ཡ་དྷརྨ་ས་ར་ས་མུ་ཙྪ་ཡ། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཐུགས་རྒྱུས་ཡོད་ཁན་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་དབུས་གཞུང་ནང་པའི་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་གི་ཏེ་ནེ་སློབ་ཕྲུག་བདེ་དོན་ཚོགས་པའི་གོ་སྒྲིག་མཛད་པའི་ཏེ་ནེ་ལྟ་གྲུབ་བགྲོ་གླེང་འདི་ལ་གནས་སྐབས་ཏེ་ནེ་དབུ་མ་གོང་མ་ལོ་རིམ་གཉིས་པའི་ཏེ་ནེ་སློབ་ཕྲུག་ཁག་ཅིག་གི་ཏེ་ནེ་ས་སྐྱ་ལེགས་བཤད་དེ་ ཏེ་ནེ་རྩ་བ་ཁག་ཅིག་ག་ཏེ་ནེ་འགྲེལ་པ་རྒྱབ་ཅེས་ཨིན་ནོག་ལེ། ཏེ་ནེ་དུས་ཚོད་མང་པོ་ཞིག་མ་ནེ་ན་ངའི་སློབ་མ་འཇིགས་མེད་རྣམ་རྒྱལ་མཆོག་ག་ཞུ་བ་ཕུལ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ནེ་ངའི་འདི་གཏམ་བཤད་ཚོ་འགོ་འཛུགས་མཛད་ཅེས་དང་། གང་གི་ཐུགས་རྗེ་ཉེར་བཟུང་ན། ལྟ་བ་ཐམས་ཅད་སྤང་བའི་ཕྱིར། དམ་པའི་ཆོས་ནི་སྟོན་མཛད་པ། གོའུ་ཏམ་དེ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཡར་མཆོད་པར་བརྗོད་པ་སྔོན་དུ་བཏང་ན། མཆོད་པར་བརྗོད་པའི་མདུན་བསུས་ཏེ། ཏེ་ནེ་ད་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ང་ཏེ་ནེ་ས་སྐྱ་ལེགས་བཤད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་རྩ་འགྲེལ་ཞིག་ཁུར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མའི་མདུན་ལ་མཇལ་ཏེ་ཡོད། ཏེ་ནེ་ངས་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏེ་ནེ་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ་ཡ་ཏེ་ནེ་ང་དང་རབ་བྱེད་དགུའི་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་རབ་བྱེད་དང་པོ་མཁས་པ་བརྟག་པའི་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་ངས་རྩ་བ་དང་པོ་དང་ཏེ་ནེ་ངས་གསུམ་པ་ཁུར་ཏེ་མཇལ་ཏེ་ཡོད། ཏེ་ནེ་དེ་ནང་ཏེ་ནེ་ང་དང་རབ་བྱེད་དང་པོ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་མཁས་པ་བརྟག་པ་ཞུ་ནོག་ཧ་ལེ་ལེ། མདོར་ན་ད་མཁས་པ་ཚང་མའི་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྐོར་ལ་ཏེ་ནེ་མཁས་པ་ཚང་མ་ག་ཟུག་ཡོད། ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་ཡོན་ཏན་དང་ཏེ་ནེ་དེ་ཚང་མའི་སྐོར་ལ་ཏེ་ནེ་དེའི་ནང་ལ་ཏེ་ནེ་རྒྱས་པར་ཞུས་ཏེ་གསུངས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཧ་ལེ་ལེ། ད་ཏེ་ནེ་ད་ངས་རྩ་བའོ་ལ་ཏེ་ནེ་རྩ་བའོ་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་འགྲེལ་པ་རྒྱབ་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་གོ་ཤེས་ཞུ་ན་ཧ་ལེ་ལེ། ཡང་ན་བརྩོན་འགྲུས་ཞུ་ཡིན། ཏེ་ནེ་མཁས་པ་ཡོན་ཏན་མཛོད་འཛིན་པ། དེ་དག་ལེགས་བཤད་རིན་ཆེན་སྡུད། རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོ་ཆུ་ཡི་གཏེར། ཡིན་ཕྱིར་ཆུ་བོ་ཐམས་ཅད་འབབ། ཞུ་ནོག་ཧ་ལེ་ལེ། མདོར་ན་ད་མཁས་པ་ཚང་མའི་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡོན་ཏན་ཙམ་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཁོང་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་རྒྱུད་ལ་ཏེ་ནེ་ལྡན་ཏེ་ཡོད་ན་ཧ་ལེ་ལེ། རྒྱུད་ལ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ནི་ཤེས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་ཏེ་ནེ་ང་དང་དེ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མཛོད་དེ་ཧ་ལེ་ལེ། མཛོད་ལྟ་བུ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མཛོད་དེ་ནང་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ནོར་ཅ་ལག་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་པ་ཧ་ལེ་ལེ། དེ་ཚང་མ་ཉར་ར་བཅོས་ཏེ་བོར་ར་ནོག་པ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མཁས་པ་གུན་ཡང་ཏེ་ནེ་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་དྲན་པ་བརྗེད་མ་བཅུག་པ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་དེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ཉར་ར་བཅོས་ཏེ་བོར་ར་ནོག་ཧ་ལེ་ལེ། ཏེ་ནེ་དེ་དག་ལེགས་བཤད་རིན་ཆེན་སྡུད། ཏེ་ནེ་དེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལེགས་པར་བཤད་པ། ཏེ་ནེ་མཁས་པ་ཚང་མའི་ཡོན་ཏན་པོ་ཏེ་ནེ་རྒྱ་ལ་བཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་གཞན་མ་བཤད་ན་ཡང་ཏེ་ནེ་ང་དང་རྒྱ་ལ་དང་དྲང་པོ་དང་ཏེ་ནེ་ང་དང་བདེན་པ་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་སྒོ་ནས་ཏེ་ནེ་ང་དང་དེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་བཤད་ད་ནོག་ཧ་ལེ་ལེ། ཏེ་ནེ་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོ་ཆུ་ཡི་གཏེར། ཡིན་ཕྱིར་ཆུ་བོ་ཐམས་ཅད་འབབ། མདོར་ན་ད་ཏེ་ནེ་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོ་ཏེ་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་མོ་དེའི་ནང་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆུ་ཧ་ལེ་ཆུ་ཡི་གཏེར་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་ཧ་ལེ་ལེ། མདོར་ན་ད་ཆུ་མ་ནེ་ཚར་རྒྱུ་མེད་དེ་ནོག། ཡིན་ན་ཡང་ཏེ་ནེ་ང་དང་དེའི་ནང་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆུ་མདོར་ན་ད་ཆུ་མང་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་དེའི་ནང་ལ་མཐར་ཐུག་གི་འབབ་ས་བོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཅི་ནོག་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་སེང་གེ་གཙང་པོ་འབབ་བ་ནོག་ཧ་ལེ་ཆུ་ཚང་མ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མཁས་པ་གུན་ནི་ཡོན་ཏན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཞིག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཁོང་ནི་ཏེ་ནེ་ང་དང་མཛོད་དེ་ནང་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ནོར་ཙམ་ཅིག་མང་ན་ཡང་ཏེ་ནེ་ང་དང་མཛོད་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མི་གཏོང་ཅེས་དང་ཏེ་ནེ་ང་དང་དེ་གཏེར་གྱུར་ར་ནོག་པ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མཁས་པ་གུན་ནི་ཡོན་ཏན་པོའང་ཏེ་ནེ་འོ་དེ་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་འཛིན་ན་ནོག་ཧ་ལེ། དེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ལེ། ཏེ་ནེ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ཡང་མཁས་པ་ཡོན་ཏན་དཔག་མེད་ཀྱང་། གཞན་གྱི་ཡོན་ཏན་ཆུང་ངུ་ལེན། དེ་ལྟར་རྒྱུན་དུ་སྤྱད་པ་ཡིས། མྱུར་དུ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པར་འགྲོ་ཟེར་ཧ་ལེ་ལེ། མདོར་ན་ད་ཏེ་ནེ་མཁས་པ་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡོན་ཏན་ཙམ་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཤེས་ན་ཡང་ཧ་ལེ་ལེ། མཁས་པ་ཞིག་ཡིན་ཙང་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡོན་ཏན་མང་པོ་ཧ་ལེ་ལེ། ཡོན་ཏན་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཞིག་ཏེ་ནེ་ཁོང་ནི་མཁྱེན་ན་ནོག་ཧ་ལེ་ལེ། མཁྱེན་པ་ཡིན་ཙང་ཏེ་ནེ་ང་དང་དེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་དེ་མ་ཚད་པའི་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡོན་ཏན་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡིན་ཞིག་ཆུང་ཞིག་ཡིན་ཞིག་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཞིག་ཏེ་ནེ་ཁོང་ནི་ཏེ་ནེ་ང་དང་དེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ལེན་ན་ནོག་ཧ་ལེ་ལེ། ཡང་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡོན་ཏན་ཆུང་ཞིག་ཡིན་ཞིག་ཏེ་ནེ་ང་དང་དེ་ཀ་ནེ་སྦྱངས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་དེ་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་བསླབ་བྱ་ཆུང་ཆུང་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཞིག་ཏེ་ནེ་དེ་ཚང་མ་ལེན་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ ཏེ་ནེ་དེ་ཙོགས་ཚང་མ་ལེན་ཏེ་ཧ་ལེ་ཏེ་ནེ་དེ་ལྟར་རྒྱུན་དུ་སྤྱད་པ་ཡིས། མྱུར་དུ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པར་འགྲོ། ད་དེ་ཡོན་ཏན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆུང་ངུ་ཆུང་ངུ་ཚང་མ་ལེན་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏེ་ནེ་ང་དང་མྱུར་དུ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མྱུར་དུ་མ་ནེ་ཏེ་ནེ་མགྱོགས་པ་ནང་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ཡང་ན་ང་དང་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སྒྲུབ་ཅེས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མགྱོགས་པ་འགྱུར་ར་ནོག་ཞུ་ནོག་ཧ་ལེ་ལེ། མདོར་ན་ད་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་འགྲུབ་པ་འགྱུར་བ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཤེས་བྱ་ཐམས་ཅད་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མཁྱེན་དགོས་ས་ནོག་ཧ་ལེ། དེ་ཡིན་ཙང་ད་དེ་མཁྱེན་པའི་ཆེད་དུ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡོན་ཏན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཞིག་ང་དང་ཆེ་ཞིག་ཡིན་ཞིག་ཆུང་ཞིག་ཡིན་ཞིག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཞིག་ཏེ་ནེ་མཁས་པ་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་ཡོན་ཏན་པོ་ཏེ་ནེ་འོ་དེ་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ནི་འཛིན་ན་ནོག་ཡང་ན་ང་དང་སྦྱང་ན་ནོག་ འོ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་དེའི་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་གཙོ་བོ་དེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མཁས་པ་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད། ཏེ་ནེ་དེའི་སྐོར་ལ་ཏེ་ནེ་མདོར་བསྡུས་ཙམ་ཞིག་ཏེ་ནེ་ཁུར་ཏེ་མཇལ་ཏེ་ཡིན། ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། སློབ་མ་འཇིགས་མེད་རྣམ་རྒྱལ་ལེ། དེ་ནས་འི་སྟིང་ནས་ངས་སློབ་མ་རིག་འཛིན་རྣམ་རྒྱལ་མཆོག་ག་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ། དེ་ནས་ཉིད་དེ་གཏམ་བཤད་པོ་འགོ་འཛུགས་མཛད་ཅེས་ལ། ཀུན་ཏུ་བར་དུ་གཞི་ཤཱཀྱའི་རིགས་སུ་འཁྲུངས། འགྲན་གྱི་མི་ཐུབ་པའི་དུས། སྲིད་ཀྱི་ལྷུན་པོ་ལྟ་བུར་ཁྱབ། ཤཱཀྱའི་རྒྱལ་པོའི་རིགས་ལ་ཆགས་སོ། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དབུས་གཞུང་ནང་པའི་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་གི་ངེས་སྟོན་པ་གཙོས་པའི་དགེ་རྒན་ལྷན་རྒྱས། སློབ་ཕྲུག་ལྷན་རྒྱས་དང་ལས་བྱེད་པ་ལྷན་རྒྱས་དང་། དྲ་ལམ་བརྒྱུད་ནས་གཟིགས་མཁན་ནི་གཟིགས་མོ་པ་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་དེ་ནས་ཉེ་ཆར་ཚང་མའི་མདུན་ལ་ངས་ཁྱེད་དེ་ནང་དེ་ནས་ས་སྐྱ་ལེགས་བཤད་ཡང་ན་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ་ཀུན་དགའ་རྒྱལ་མཚན་ནས་བརྩམས་པའི་དེ་ནས་རབ་བྱེད་དགུའི་ནང་ནས་དེ་ནས་ཡ་རབས་བརྟག་པའི་སྐོར་ལ། དེ་ནས་རབ་བྱེད་གཉིས་པ་དེ་ནས་ཡ་རབས་དང་ཡ་རབས་བརྟག་པའི་སྐོར་ལ་དེ་ནས་ངས་རྩ་བ་ཞིག་བསྐུར་ཏེ་བཅར་ཏེ་ཡོད། དེ་ནས་དེ་རྩ་བ་བོ་ཞུས་ན། བདག་ཉིད་ཆེ་ལ་ཕན་བཏགས་ན། ཅུང་ཟད་ཙམ་ལ་འབྲས་བུ་འབྱིན། སྐྱུ་རུ་ར་གཅིག་སྦྱིན་པོ་ལ་ཆོས་རྒྱལ་བུ་དང་མཉམ་ལ་འདོད། དཔེར་ན་དེ་ནས་ང་དང་བདག་ཉིད་ཡང་ན་བདག་ཉིད་མི་ཆེན་པོ་ཡང་ན་མི་བཟང་པོ་ཡང་ན་ཡ་རབས་ལྡན་མཁན་ཅིག་དེ་ནས་མི་ཞིག་ཁོང་ཀུན་ལ་ཁྱེད་དང་ང་དེ་ཕན་དེ་ནས་ཅུང་ཟད་ཅིག་མ་ནས་མ་ཐོགས་ནའང་དེ་ནས་ང་དེ་ཁྱེད་དང་ ཁོང་གིས་དེ་ནས་ང་དང་མ་ཐོགས་ནའང་དེ་ནས་འབྲས་བུ་བོ་ཁྱེད་དང་ང་དང་མ་ལེགས་པོ་ཡང་ན་མ་རྒྱལ་ལ་མིན་ནོག་ཞུ་ཧ་ལེ། ཅི་ཞུ་ན་དེ་ནས་ང་དེ་སྐྱུ་རུ་ར་ཡང་ན་སྐྱུ་རུ་ར་ཅིག་སྦྱིན་པ་ལ་ཆོས་རྒྱལ་བུ་དང་མཉམ་ལ་འདོད་ཟེར་ནས། དཔེར་ན་དེ་ནས་སྐྱུ་རུ་ར་ཡང་ན་སྔོན་ཡང་ན་རྒྱལ་པོ་ཞིག་ཧ་ལེ། རྒྱལ་པོ་ཞིག་གིས་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ཕྲུ་གུ་ཞིག་གིས་དེ་ནས་སྐྱུ་རུ་ར་ཅིག་དེ་ནས་སྐྱེ་བོ་དམ་པ་ཞིག་ག་ཕུལ་འདུག་ཧ་ལེ། སྐྱེ་བོ་དམ་པ་ཞིག་ག་ཕུལ་བ། དེ་ནས་ཁོང་ང་དེ་ནས་འབྲས་བུ་ཙམ་ཅིག་དེ་ནས་ཁོང་ང་འབྲས་བུ་ཙམ་ལེགས་པོ་མ་རྒྱལ་ལ་མིན་འདུག་ཧ་ལེ། དེ་སོང་པ་དེ་ནས་འི་ནང་ལོ་དེ་ནས་སྔོན་བྱུང་ཅིག་འདུག་ཧ་ལེ། སྔོན་བྱུང་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་ན་དེ་ནས་སྔོན་ཅིག་ག་དེ་ནས་སྔོན་ཅིག་ག་དེ་ནས་ཨ་ཕ་ཕྲུ་གུ་གཉིས་འདུག་ཧ་ལེ། དེ་ནས་ཨ་ཕ་བོ་ཁྱེད་དང་མ་ད་རྒད་པོ་སོང་ད་ཤི་ཅེས་དེ་ནས་ཐུག་ཉེ་ན། དེ་ནས་ཨ་ཕས་དེ་ནས་ཕྲུ་གུ་ལ་ཁྱེད་དང་ཁ་ཆེམས་ཅིག་བཞག་འདུག་ཧ་ལེ། དེ་ནས་ཕྲུ་གུ་ཉར་ཁྱོད་རང་དེ་ནས་མ་འོངས་པ་ཁྱོད་རང་ད་ག་ཟུག་ཞིག་དེ་མི་དེ་ག་ཟུག་ཞིག་བྱོ་དགོས་ཤིན་ཞུ་ན། དེ་ནས་ག་ཟུག་ཅིག་གྲོགས་ཅིག་ལ་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག་ཞུ་ན། དེ་ནས་རང་ཉིད་རང་བཞིན་དེ་ནས་མི་ངན་པ་མ་ཡིན་མཁན་ཅིག་དེ་ནས་མི་བཟང་པོ་ཡིན་མཁན་ཅིག་ལ་དེ་ནས་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་འདུག་ཧ་ལེ། ཡང་དེ་ནས་གྲོགས་པོ་ངན་པ་དང་གྲོགས་པོ་ངན་པ་ཀུན་ལ་དེ་ནས་མ་འདྲེན་ན། དེ་ནས་གྲོགས་པོ་བཟང་པོ་ཞིག་ག་དེ་ནས་གྲོགས་པོ་བཟང་པོ་ཞིག་དེ་ནས་བསྟེན་ཟེར་འདུག་ལ། ཡང་རང་རྒྱུད་ཡང་ན་རང་རྒྱུད་པོ་ཁྱེད་རང་རྒྱུད་པོ་ཁྱེད་དེ་མི་བཟང་པོ་ཞིག་བྱོས་ཟེར་ནས་དེ་ནས་ཨ་ཕས་ཁ་ཆེམས་ཅིག་ཡང་ན་བོར་འདུག་ཧ་ལེ། དེ་ན་དེ་ནས་ཨ་ཕ་བོ་ཁྱེད་དང་ན་གྲོངས་འདུག་ཧ་ལེ། ཨ་ཕ་གྲོངས་པའི་སྟིང་ན་དེ་ནས་ཕྲུ་གུ་བོ་ཁྱེད་དང་ན་དེ་ཕྲུ་གུ་ད་ལྟེའོ་བསམ་འདུག་ད་ཨ་ཕས་ཟེར་མཁན་པོ་ད་མ་འགྲིག་ཡིན་ན་མ་ནི་ཧེ་བསམ་འདུག་ཡ། དེ་ཁོས་མ་བརྟག་དཔྱད་བྱོས་ཧ་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་བརྟག་དཔྱད་བྱོས་ཧ་ལེ། དེ་ནས་ཕྲུ་གུ་ཟེར་དེ་ནས་ད་ཕྲུ་གུ་ཁྱེད་དང་ད་ཡང་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ཆ་རུག་ཧ་ལེ། རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་སོང་སྟེ་དེ་ནས་དེ་རྒྱལ་ཁབ་ཏུ་ཁྱེད་དང་དེ་ནས་རྒྱལ་ཁབ་དེ་དེ་རྒྱལ་པོ་ངན་པ་ཞིག་དང་རྒྱལ་པོ་ངན་པ་ཞིག་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཁོང་ཁྱེད་དང་རྒྱལ་པོ་ངན་པ་ཞིག་མཉམ་པོ་འཕྲད་འདུག་ཧ་ལེ། དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ངན་པ་ཞིག་དང་དེ་རྒྱལ་པོ་ངན་པ་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཁོང་དེ་ནས་ནགས་ཚལ་ཅིག་ཆ་རུག་ཧ་ལེ། དེ་ནས་ནགས་ཚལ་དུ་ཁྱེད་དང་དེ་ནས་ནགས་ཚལ་ཆེ་དེ་སྐབས་སུ་དེ་ནས་ཁོང་སྟག་ཅིག་ཐུག་འདུག་ཧ་ལེ། སྟག་པོ་དེ་སྟག་པོ་ཁྱེད་དང་ད་སྟག་པོ་ཁྱེད་དང་ཁོང་གཉིས་ཀ་དང་མ་ཟ་ཅེས་ཡང་ན་ཟ་ཅེས་དང་ཐུག་འདུག་ཧ་ལེ། ཐུག་ཅིག་དང་དེ་ནས་རྒྱལ་པོས་ཁྱེད་དང་དེ་རྒྱལ་པོས་ད་དེ་ཕྲུ་གུ་སུ་ཁྱེད་དང་དེ་སྟག་ཁྱེད་དང་དེ་ནས་མཇིང་པའི་ཁ་དེ་ནང་ན་གྲི་ཙོགས་དེ་ནས་བཏང་སྟེ་དེ་ནས་དེ་སྟག་པོ་བསད་འདུག་ཧ་ལེ། དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ལྟོས་བསམ་འདུག་ད་འི་ཕྲུ་གུ་བོས་ཁྱེད་དང་ངའི་སྲོག་སྐྱོབ་ཧ་ལེ། སྐྱོབ་དེ་བསམ་དེ་ནང་དེ་ནས་ཁོང་གཉིས་ཀ་ཁྱེད་དང་ད་རྒྱལ་པོ་མཁར་ལ་ལོག་ཏུ་ཁྱེད་འདུག་ཧ་ལེ། ཅབ་རྒྱལ་པོ་མཁར་ལ་ད་ལོག་སྟེ་ཅིག་ད་རྒྱལ་པོ་མཁར་ལ་ད་སླེབས་ཅིག་དང་། དེ་རྒྱལ་པོ་དེ་མཁར་དུ་ཁྱེད་དང་དེ་ནས་ད་རྒྱལ་པོ་མཁར་ལ་སླེབས་ཅིག་དེ་ནས་ད་ཁོང་དེ་ནས་དེ་ཕྲུ་གུ་བོས་ཁྱེད་དང་རྒྱལ་པོ་ལ་ཁྱེད་དང་ད་ འི་ཟུག་ཞིག་འདུག་ཧ་ལེ། དེ་ནས་རྨ་བྱ་ཞིག་ཡང་ན་ཁོང་ཁྱེད་དང་དགའ་རོགས་ཟེར་ན་དེ་ནས་རྨ་བྱ་ཞིག་འདུག་དེ་རྨ་བྱ་དང་རྨ་བྱ་རང་རྨ་བྱ་བོ་ཁྱེད་དང་ཅབ་སྦས་འདུག་ཧ་ལེ། ཅི་ཡ་ཞིག་སྦས་ཏེ་དེ་ནས་ཁོས་དེ་ཡང་གྲོགས་པོ་ཞིག་ཁ་ཁྱེད་དང་ཁོ་དེ་རྨ་བྱ་བོ་ཁྱེད་དང་བོར་འདུག་ཧ་ལེ། དེ་རྨ་བྱ་བོ་ཅབ་བོར་ཏེ་དེ་ནས་ཁོང་ཁྱེད་དང་ཡང་ད་ཁྲོ་པ་ཞིག་ཡང་ད་གྲོགས་པོ་ཞིག་ཁ་སོང་སྟེ་དེ་ནས་དེ་གྲོགས་པོ་རུ་ཁ་རུ་ཁྱེད་དང་ཁོང་དེ་དེ་རྒྱལ་པོ་ངས་སྲོག་སྐྱོབ་པིན་ཧ་ལེ། རྒྱལ་པོ་སྲོག་པོ་ངས་སྐྱོབ་པིན་ཡིན་ནའང་དེ་རྒྱལ་པོ་ང་དྲིན་ལན་ཅང་མི་ཡུག་དེ་ཕི་ཡ་སོང་ངས་ཁྱེད་དེ་ན་ད་རྒྱལ་པོ་རྨ་བྱའོ་བསད་པིན་ཟེར་དུ་ཧ་ལེ། དེ་རྒྱལ་པོ་རྨ་བྱའོ་བསད་པིན་ཅབ་པིན་ཟེར་དེ་ནས་ཉིན་གཅིག་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ཟེར་དང་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ཁོང་རང་དེ་ནས་ཁོང་དེ་ནས་ཕོ་ཉ་ཡང་མ་ནས་ཁོང་ཁྱེད་དེ་ན་ལ་ཤོན་མི་ཡོང་ལ་ཟེར་དུ་དེ་ནས། ངའི་ཁེ་ཏེ་ན། ངའི་མ་བྱའོ་ཁེ་ཏེ་ན་གཏོར་དུག་ཧ་ལེ། ད་སུ་ག་ཁྱོང་ན་ཁེ་ཏེ་ན་ངའི་ཁེ་ཏེ་ན་ཉེ་ཆ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་ཨིན་ནམ་ཡང་མ་ན་དེ་ནས་སོལ་ར་སི་བཏང་ཟེར་དུག་ཧ་ལེ། མ་ལེགས་པོ་ཡང་ན་མ་རྒྱལ་ལ་འཕྲོད་བཏང་ཟེར་དུག་ཧ་ལེ། དེ་སོང་པ་སང་དེ་ནས་ཡང་དེ་ཕྲུ་གུ་མཉམ་པོ་འདུག་ག་ནས་དེ་གྲོགས་པོ་རེ་ལ་ཚོར་དུག་ཧ་ལེ། དེ་གྲོགས་པོ་མཉམ་པོ་གཅིག་ཚོར་ནས་ཁོ་སེམས་ནི་ད་ཁོ་མ་འདོད་རྔམ་སྐྱེ་རུག་ཧ་ལེ། འདོད་རྔམ་སྐྱེས་ཏེ་ན་དེ་ལྟེའུ་ཟེར་དུག་ད་ང་གལ་ཏེ་ད་ངའི་རྒྱལ་པོ་བ་དེ་ན་ཚང་མ་ཟེར་བཏང་ན་དེ་ནས་ང་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་མ་ཅི་ནས་རྒྱལ་པོ་ཁ་ནས་ད་སོལ་ར་སི་མ་རྒྱལ་ལ་ཐོབ་ཅེས་ནོག་བསམ་སྟེ་དེ་ནས་ཁོ་རྒྱལ་པོ་བ་བཞུར་ཧ་ལེ། དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་བ་ཟེར་དུག་ད་ཁྱོད་རང་ད་ཅི་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ཡི་སད་པིན་ད་ངའི་མ་བྱའོ་ཅི་ཕི་ཡ་སད་པིན་ཟེར་དུག་དེ་ནས་མ་བྱའོ་ཅི་ཕི་ཡ་སད་པིན་ཟེར་ན་ངའི་རྒྱལ་པོ་ཉེ་རང་ཁེ་ཏེ་ན་སྲོག་སྐྱོབ་པིན་ཧ་ལེ། ཡིན་ནང་རྒྱལ་པོ་ང་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་བཀའ་དྲིན་ཅང་ཡང་ན་དྲིན་ལན་ཅང་མི་རུག་དེ་སོང་པ་སང་དེ་ནས་ངས་སད་པིན་ཟུག་ཧ་ལེ། དེ་སོང་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ངན་པ་བའི་དེ་ཟེར་དུག་ད་དེ་ཁོ་དེ་ཁོང་ར་དེ་ཡོད་ཀ་ནས་དེ་ལ་ཤད་པ་འོང་ལ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ཨི་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ཨི་དེ་ཕྲུ་གུ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་སྲོག་གཅོད་གཏོང་ཟེར་དུག་ཧ་ལེ། ད་གསོད་གཏོང་ཟེར་དུག་ཧ་ལེ། དེ་སོང་པ་སང་དེ་ནས་མེན་བུ་ཁེ་ཏེ་ན་ཁོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཨ་བོ་ད་མ་བྱའོ་སད་མ་སད་དུག་ཧ་ལེ། ཅི་ཕི་ཡ་མ་སད་ཟེར་ན་ཁོ་དེ་ད་ཨི་རྒྱལ་པོ་མི་བཟང་པོ་དུག་ངན་པ་དུག་ག་ཟུག་ཞིག་དུག་ཟེར་ན་ཁོ་ལྟ་ཟུག་ཧ་ལེ། ད་ཨི་རྒྱལ་པོ་ངན་པ་ཡོད་པ་སང་དེ་ནས་ཁོ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ཨི་ཅོ་ཅེ་མ་ནོ་ལེ། དེ་ངན་པ་ཡོད་པ་སང་དེ་ནས་ངན་པ་ཡོད་པ་སང་དེ་ནས་ཁོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཨི་ལོ་ཅབ་ཨི་ལོ་ད་ཚོད་དེ་མ་བྱའོ་ཁེ་ཏེ་ན་ལོག་བཏང་དུག་ཧ་ལེ། ལོག་བཏང་པའི་སང་དེ་སྟིང་ནས་དེ་ནས་ཁོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཡང་ད་ཡང་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ཆ་དུག་ཧ་ལེ། ད་ཁོ་ཁེ་ཏེ་ན་རྒྱལ་པོ་བཟང་པོ་ཞིག་བསྟེན་དུག་ཧ་ལེ། མི་རྒྱལ་པོ་བཟང་པོ་ཞིག་ད་རྒྱལ་པོ་བཟང་པོ་བསྟེན་ན་ད་ཁོ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཅི་ཡོང་དུག་ཧ་ལེ། རྒྱལ་པོ་བཟང་པོ་ཡོད་ན་དེ་ནས་རང་རྒྱུད་པོ་མི་བཟང་པོ་ཡོད་ན་ད་ཕན་ཐོགས་ཅི་དུག་ཧ་ལེ། དེ་ནས་རང་རྒྱུད་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ཁོ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ཡང་ཅི་མི་ད་རྒྱལ་པོ་བཟང་པོ་མཉམ་པོ་ད་རྒྱལ་པོ་བཟང་པོ་ཡང་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ཆར་ཧ་ལེ། ད་རྒྱལ་པོ་བཟང་པོ་མཉམ་པོ་ད་ཅིག་ཁ་ཡང་ཁོང་ཁེ་ཏེ་ན་ཡང་ནགས་ཚལ་ཅིག་ཆར་ཧ་ལེ། དེ་དུས་ལ་དེ་ནས་ད་མ་ཉི་མ་དེ་ན་མ་ད་ཚ་བོ་ཡོང་དུག་ཧ་ལེ། དེའི་སྐབས་སུ་ཁེ་ཏེ་ན་ཉི་མ་ཚ་བོ་ཙོགས་དེ་ཡོང་པ་སང་དེ་ནས་ཉི་མ་ཚ་བོ་ཡོང་པ་སང་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་སྐོམ་སྟེ་དེ་སྐོམ་སྟེ་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་དེ་ནས་མ་འཇིགས་སྣང་ཡོང་དུག་ཧ་ལེ། དེ་འཇིགས་པ་སང་དེ་ནས་རྒྱལ་པོས་ཁེ་ཏེ་ན་འཇིགས་སྣང་ཅིག་ད་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་སྐོམ་སྟེ་དེ་ནས་མ་སྲོག་ལ་ཤ་ཅིག་དེ་རྒྱལ་པོ་དེ་འཇིགས་སྣང་དེ་སོང་པ་སང་དེ་ནས་དེ་ཕྲུ་གུ་ཚུ་ལ་ཁེ་ཏེ་ན་སྐྱུ་རུ་ར་གསུམ་དུག་ཧ་ལེ། དེ་སྐྱུ་རུ་ར་གསུམ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ལ་ཕུལ་དུག་ཧ་ལེ། རྒྱལ་པོ་བ་ཅབ་བཏང་སྟེ་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་སྐོམ་པ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་སེལ་དུག་ཧ་ལེ། དེ་སྐོམ་པ་བོ་ཅབ་སེལ་ཏེ་སེལ་ནས་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་རང་ཁོང་གཉིས་ཀ་ཁེ་ཏེ་ན་མཁར་ལ་དེ་ནས་ལོག་སྟེ་ཡང་ན་ལོག་སྟེ་ཆར་ཧ་ལེ། རྒྱལ་པོ་ཁོང་གཉིས་ཀ་ད་མཁར་ལ་ལོག་སྟེ་སོང་པའི་སྟིང་ནས་དེ་ནས་དེ་ཁེ་ཏེ་ན། ཨི་ཟུག་བྱུང་དུག་ཧ་ལེ། མི་ཅིག་རིག་པ་སྐྱོ་བོ་ཞིག་འོང་མཁན་བྱུང་དུག་དེ་སོང་སྟེ་དེ་ནས་ངས་ཁེ་ཏེ་ན་རྒྱལ་པོ་ཕྲུ་གུ་སད་པིན་ཧ་ལེ། ཅི་ཡ་སད་པིན་ཟེར་ན་ངས་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་རྒྱལ་པོ་ལ་ཁེ་ཏེ་ན་ངས་རྒྱལ་པོ་སྲོག་སྐྱོབ་པིན་ཡིན་ནང་ཁེ་ཏེ་ན་རྒྱལ་པོ་ང་དྲིན་ལན་ཅང་མི་རུག་དེ་སོང་པ་སང་ངས་ད་རྒྱལ་པོ་དྲིན་ལན་ཅང་མི་རུག་དེ་སོང་པ་སང་ངས་རྒྱལ་པོ་ཕྲུ་གུ་སད་པིན་ཟེར་དུག་ཧ་ལེ། དེ་ནས་ཡང་དེ་ཅི་ང་ན་ཚོགས་ལ་ཡང་རྒྱལ་པོས་ཁེ་ཏེ་ན་ཡི་ཟེར་དུག་ཅི་ལེ། རྒྱལ་པོས་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ན་ཚོགས་ལ་དེ་ནས་ཡང་རྒྱལ་པོ་ཕྲུ་གུ་རྒྱལ་པོས་ཁེ་ཏེ་ན་ཡང་མི་འོང་ལ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་སུ་ཞིག་གིས་ཁེ་ཏེ་ན་ངའི་ཕྲུ་གུ་བཙལ་ན་ངས་ཁེ་ཏེ་ན་ངའི་འོང་ལ་དེ་ནས་སོལ་ར་སི་མ་དེ་ན་ལེགས་པོ་དེ་ན་ཡང་མ་རྒྱལ་ལ་ཕུལ་ཡིན་ཟེར་ཡ་རྒྱལ་ལ་ཕུལ་ཡིན་ཟེར་དེ་ནས་རྒྱལ་པོས་ཁེ་ཏེ་ན་ཡི་ཟེར་དུག་ཧ་ལེ། དེ་སོང་པ་སང་དེ་ནས་རྒྱལ་པོས་ཁེ་ཏེ་ན་སོལ་ར་སི་ཕུལ་ཡིན་ཟེར་བ་དེ་ནས་ཡང་དེ་ཕྲུ་གུ་ད་ཨ་བོ་ཁོ་གྲོགས་པོ་ཡང་ན་རིག་པ་ད་དེ་གི་སྐྱོ་མོ་ཡོད་མཁན་དེ་ཆ་རུ་རྒྱལ་པོ་སོང་སྟེ་དེ་ནས་ང་ཁོ་སད་ཟེར་ཏེ་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ཟེར་དུག་ཧ་ལེ། ཁོ་སད་ཟེར་བ་དེ་ནས་རྒྱལ་པོས་དེ་ནས་དེ་ཟེར་དུག་ད་ཁྱོད་སད་ཅེས་པོ་ཅི་ཕི་ཡ་སད་པིན་ཟེར་དུག་ཧ་ལེ། དེ་ནས་ཅི་ཕི་ཡ་སད་པིན་ཟེར་ན་ངས་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་སྔོན་ནས་རྒྱལ་པོ་ཅི་ཕི་ཡ་སད་པིན་ཟེར་ན་དེ་ནས་ངས་རྒྱལ་པོ་ལ་རྒྱལ་པོ་ཉེ་རང་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་དེ་ཉི་མ་དེ་ཚན་ཏེ་ཡོང་བའི་སྐབས་སུ་རྒྱལ་པོ་ཉེ་རང་རྒྱལ་པོ་ཉེ་རང་ལ་དེ་ནས་སྐྱུ་རུ་ར་གསུམ་ཕུལ་ཏེ་དེ་རྒྱལ་པོ་ཉེ་རེ་སྲོག་སྐྱོབ་པིན་གསུངས་ཧ་ལེ། དེ་སོང་པ་སང་ངས་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་སྲོག་སྐྱོབ་པིན། དེ་སོང་པ་སང་དེ་ནས་དེ་འོ་དེ་ཕི་ཡ་ང་རྒྱལ་པོ་རེ་ང་དྲིན་ལན་ཅང་མི་རུག་དེ་སོང་པ་སང་ངས་སད་པིན་ཟེར་དུག་ཧ་ལེ། དེ་སད་པིན་ཟེར་བ་དེ་ནས་རྒྱལ་པོས་ཁེ་ཏེ་ན་སད་པིན་ཟེར་བ་སང་དེ་ནས་རྒྱལ་པོས་དེ་ནས་ཡི་ཟེར་དུག་ཧ་ལེ། རྒྱལ་པོ་ངས་སད་པིན་ཟེར་དུག་ཧ་ལེ། དེ་ནས་སད་པིན་ཟེར་བ་དེ་ནས་རྒྱལ་པོས་དེ་འོ་ད་དེ་སྐྱུ་རུ་ར་བོ་དེ་གསུམ་པོས་ད་དེ་ཁྱོད་ངའི་སྲོག་སྐྱོབ་ཡིན་ནང་ད་ངས་དང་པོ་ད་སྐྱུ་རུ་ར་ཏེ་ཅིག་གི་ཏེ་ནེ་དྲིན་ལན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ཁྱོ་རེ་ཏེ་ངའི་སྲོག་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཐར་ཨིན་ཡང་མ་སྲོག་པོ་ཁེ་ཏེ་ངའི་མི་ཆད་ཟེར་དུག་ཧ་ལེ། ཏེ་ནེ་གཉིས་པའི་ཏེ་ནེ་དྲིན་ལན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་གཉིས་པའི་དྲིན་ལན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་རྒྱལ་པོ་ཉེ་རེ་ཏེ་རྒྱལ་པོ་ཁོང་རེ་ཏེ་ནེ་བུ་མོ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཁོང་ལ་ཁེ་ཏེ་ན་མནའ་མ་བཏང་དུག་ཧ་ལེ། ཏེ་ནེ་གསུམ་པ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཁོང་ཏེ་ནེ་མཁར་ཏེ་བང་མཛོད་ནང་ཡོད་ཁན་ནི་ཏེ་ཕེད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཁོང་ཁེ་ཏེ་ན་བཏང་ཟེར་དུག་ཧ་ལེ། ཏེ་སོང་པ་སང་ཏེ་ནེ་ཁོ་ཏེ་བོ་སོང་ད་ཏེ་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མ་མི་རྒྱལ་པོ་བཟང་པོ་ཞིག་ཧ་ལེ། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཁོང་ཐུགས་རྒྱུད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མ་རང་བཞིན་ནེ་ཏེ་ནེ་མ་བཟང་པོ་ཞིག་དུག་སེམས་ཏེ་ཧ་གོ་ན་ཅི་ཟེར་ན་ཁོ་ཨ་བེ་ང་ལ་ཏེ་ནེ་མི་བཟང་པོ་དང་ཉམ་པོ་དུན་ཟེར་སོང་པ་སང་ཧ་ལེ། ཏེ་སོང་པ་སང་ཏེ་ཁོ་ཁེ་ཏེ་ན་མི་ཏེ་རྒྱལ་པོ་བཟང་པོ་དང་ཉམ་པོ་དུན་དུག་ཧ་ལེ། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ལ་ཏེ་ནེ་བཀུར་སྟི་ཅི་ཟེར་ན་ཡང་ན་ཞབས་ཕྱི་ཙོགས་ཏེ་ཅན་ན་ཁོང་མ་མང་པོ་ད་ཏེ་རྒྱལ་པོ་ལ་ཞབས་ཕྱི་མཛད་དུག་ཧ་ལེ། ཏེ་སོང་པ་སང་ཏེ་ནེ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཏེ་ཞུ་རུག་ཁན་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོས་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཕྲུ་གུ་ངའི་རྒྱལ་པོ་ཉེ་རང་ད་རྒྱལ་པོ་ཕྲུ་གུ་ཁེ་ཏེ་ན་སད་མ་སད་དུག་ཧ་ལེ། ཅི་བས་ན་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཁེ་ཏེ་ན་རྒྱལ་པོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཁོང་ཐུགས་རྒྱུད་པོ་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མི་བཟང་པོ་དུག་ངན་པ་དུག་ཀ་ཟུག་ཞིག་དུག་ཁོ་ཏེ་བརྟག་དཔྱད་མཛད་དེ་དུག་ཧ་ལེ། ཏེ་སོང་པ་སང་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོས་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ཕྲུ་གུ་སད་དུག་ད་ངའི་ཉེ་རང་ད་ཕྲུ་གུ་ཀ་ཟུག་སད་པོ་རང་ཧ་ལེ། རྒྱལ་པོ་ཉེ་རང་ཏེ་ནེ་ཐུགས་རྒྱུད་པོ་ཨི་ཟུག་མ་ད་མི་བཟང་པོ་རང་ཏེ་ནེ་འདན་དུག་ཧ་ལེ། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཉེ་རེ་ད་ཁོང་ད་སོལ་ཅི་དང་མང་པོ་ཕུལ་ལ་མེད་ཏེ་འོན་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ཁེ་ཏེ་ན་ངའི་ཀ་ཟུག་ད་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཀ་ཟུག་ད་ཁོ་ན་མི་རུག་ཧ་ལེ། ཅི་སོང་པ་ལན་ན་མི་རུག་ཅི་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ཁོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཁོ་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་རྒྱལ་པོ་བཟང་པོ་ཡོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་ཁོ་ཨ་བེ་ཁེ་ཏེ་ན་ཁོ་ཁེ་ཏེ་ན་མི་བཟང་པོ་དང་ད་བཟང་པོ་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་བཟང་པོ་དང་ཉམ་པོ་དུན་ཟེར་ན་ཁོ་ཨ་བེ་ལབ་ཞ་ཡོད་པ་སང་ཏེ་དུག་ཧ་ལེ། ཏེ་ད་ཨི་ད་མིན་ཨི་སྔོན་བྱུང་ཡིན་ན་ད་མིན་ད་རྡོག་རྡོག་པོ་ཡིན་ན་ཏེ་ལབ་ཞ་བཟང་པོ་བོ་ཅི་དུག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་མི་རང་རྒྱུད་མི་བཟང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཁན་ཅིག་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཉམ་པོ་དུན་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཐོ་ཏེ་ཞུ་ཞུ་ཧ་ལེ། ཏེ་ནེ་དང་ཏེ་ནེ་དུས་སང་དུན་ཏེ་ང་དང་ཏེ་ནེ་གྲོགས་པོ་བཟང་པོ་དང་ཏེ་ནེ་མི་ཏེ་ནེ་གྲོགས་པོ་བཟང་པོ་དང་ཉམ་པོ་ཡང་དུན་དགོས་ཤེས་ཏེ་ནེ་ཡང་མི་བཟང་པོ་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་དུན་དགོས་ཤེས་མ་བཟང་ཁག་ཅན་ཅིག་དུག་ཧ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཏེ་ལབ་ཞ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་མི་བཟང་པོ་དང་ཉམ་པོ་དུན་ཟེར་ཞིག་འོ་ཏེ་ཞིག་དུག་ཏེ་ན་འོ་ཏེ་ཞིག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། རྒན་རིག་འཛིན་རྣམ་རྒྱལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཉེ་རི་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་གྲོགས་པོ་ངན་པ་སྤངས་ཏེ་ཏེ་ནེ་གྲོགས་པོ་བཟང་པོ་བསྟེན་དགོས་ཤེས་སི་སྐོར་ལ་ཏེ་ནེ་སྔོན་བྱུང་དང་འབྲེལ་མ་རྒྱས་པ་ཞིག་མོལ་ལ་མཛད། ཉེ་རང་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ནེ་ཨི་སྟིང་ནེ་ངའི་སློབ་མ་ཚེ་རིང་རྡོ་རྗེ་མཆོག་ག་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེན། ཏེ་ནེ་ཉེ་རི་གཏམ་བཤད་པོ་མཛད་ཅེས་ལ། ད་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཤཱཀྱ་རིགས་སུ་སྐྱོང་གཞན་གྱིས་མི་ཐུབ་བདུད་ཀྱི་དཔུང་གསེར་གྱི་ལྷུན་པོ་ལྟ་བུར་བརྗིད་པའི་ཤཱཀྱ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཞེས་བརྗོད་པར་བྱེད་པ། ཏེ་ནེ་ཆོས་ཕྱོགས་ཀྱི་མེ་ཏོག་གི་དུན་སུ་ནེ་ཏེ་ནེ་དབུས་གཞུང་ནང་པའི་རིག་གནས་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་གི་ཏེ་ནེ་སློབ་ཕྲུག་བདེ་དོན་ཚོགས་པའི་ཏེ་ནེ་ བདུན་ཕྲག་ནང་ཏེ་ནེ་ལྟ་གྲུབ་བགྲོ་གླེང་ཏེ་ནེ་གོ་སྒྲིག་ཞུས་པའི་ཏེ་ནེ་ཏེ་ནང་ཏེ་ནེ་ང་གི་ཏེ་ནེ་ཐག་གཅིག་ལེན་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཉེ་རང་ཚང་མའི་མདུན་ལ་ཏེ་ནེ་ས་སྐྱ་ལེགས་བཤད་དེ་ཏེ་ནེ་རྩ་བ་རིགས་དང་ཏེ་ནེ་ཏེ་རྩ་བ་ལ་ཏེ་ནེ་འགྲེལ་པ་རྒྱབ་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་བརྩོན་འགྲུས་གང་མང་ཏེ་ནེ་བྱོན། ཏེ་སོང་པ་སང་ཏེ་ནེ་ད་ཏེ་ནེ་ས་སྐྱ་ལེགས་བཤད་དེ་ཏེ་ནེ་རབ་བྱེད་དགུའི་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་དང་པོ་ཏེ་ནེ་ངའི་རྩ་བ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་རབ་བྱེད་བཞི་པ་ཧ་ལ་སྤེལ་མ་དག་པའི་ནང་ནེ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ད་ཏེ་ནེ་རྩ་ཚིག་གི་རྩ་བ་བོ་ཞུས་ན་ཏེ་ནེ་ཡོན་ཏན་ཆུང་རྣམས་ང་རྒྱལ་ཆེ། མཁས་པར་གྱུར་ན་དུལ་བར་གནས། ཆུ་ཕྲན་རྟག་ཏུ་ཀུ་ཅོ་ཆེ། རྒྱ་མཚོ་ཅ་ཅོ་ག་ལ་འགྲོ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་འདི་རྩ་བ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ཚིག་པོ་ཅི་ལྟ་ན་མོ་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་རྒྱ་མཚོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཤེས་བྱའི་ཡོན་ཏན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ཙམ་ཞིག་ཧ་ལ་ཡོད་ན་ཤེས་བྱའི་ཡོན་ཏན་ཁེ་ཏེ་ན་ཤེས་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ ཤེས་པ་ཙམ་མ་ཡིན་པ་ཏེ་ནེ་ཤེས་བྱའི་ཡོན་ཏན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དོན་དང་ལྡན་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་ཤེས་བྱའི་ཡོན་ཏན་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཡིན་མིན་ནི་ཏེ་ནེ་ཁྱད་པར་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་འི་རྩ་བའི་རྩ་ཚིག་པོའི་ཁེ་ཏེ་ན་ལྟ་ན་མ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་སོང་པ་སང་ཏེ་ནེ་ཡོན་ཏན་ཆུང་རྣམས་ང་རྒྱལ་ཆེ་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏེ་ནེ། ཡོན་ཏན་ཆུང་ཧ་ལ་ལེ། དཔེར་ན་ཏེ་ནེ་མི་བླུན་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏེ་ནེ་ཤེས་བྱའི་ན་ཀ་ཟུག་ཞིག་ལ་ཡིན། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཤེས་བྱའི་ན་ཀ་ཟུག་ཞིག་ལ་ཏེ་ནེ་ ཡང་ན་སློབ་སྦྱོང་མེད་ཁན་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་རིག་པ་བླུན་པོ་རྣམས་ཁེ་ཏེ་ན་ག་ལ། ཏེ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་རྒྱལ་ཆེན་པོ་ཡོང་ཀྱག་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ཤེས་བྱའི་ཡོན་ཏན་ཐམས་ཅད་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་རང་གི་ཐུགས་རྒྱུད་ཏེ་ནེ་ཨི་ཟུག་ལ་ཏེ་ཤེས་བྱའི་ཡོན་ཏན་ཀ་ཟུག་ཞིག་རང་ཏེ་ཆུན་ཅིག་ཡང་ཤེས་བྱ་ཡོན་ཏན་ཅི་ཞིག་ཡིན་ནང་ཏེ་ནེ་རང་ལ་ཙ་པིག་ཡོད་ཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་རྒྱུན་ཐོག་ལ་མེད་པ་ཡང་ན་ ལག་ལེན་ལ་ཏེ་ནེ་མ་བསྟར་ཧ་ལེ། ལག་ལེན་ལ་མེད་ན་ཏེ་ཤེས་ཁན་ཙམ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེའང་ལག་ལེན་ལ་མ་བྱེད་པ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་ལག་ལེན་ལ་མེད་པ་ཏེ་བོ་སེམས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་ཤེས་ཁན་ཏེ་ཤེས་ཁན་པོ་ལག་ལེན་ལ་མེད་པ་སང་ཏེ་ནེ་ཤེས་ཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་རྒྱལ་སྐྱེས་པ་ཙམ་ཡང་ན་སེམས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་གྱོང་པོ་ཆ་ཅེས་སེམས་གྱོང་པོ་འགྱུར་ཅེས་དང་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་རྒྱལ་གྱི་དབང་དུ་ཏེ་ནེ་ཆ་ཀྱག་ཧ་ལེ། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་མཁས་པར་གྱུར་ན་དུལ་བར་ན་ཏེ་ནེ་ད་ཏེ་ན་ལྡོག་ཕྱོགས་པ་ལ་ཏེ་ནེ་ད་ཤེས་བྱའི་གནས་ལྔ་ལ་ཏེ་ནེ་མཁས་པར་ལྡན་ཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་ལྡན་ཏེ་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་ལྡན་ཏེ་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ཡོན་ཏན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་དུས་རྒྱུན་དུ་ཏེ་ནེ་སོ་སོའི་ཏེ་ནེ་ཐུགས་རྒྱུད་ལ་སྦྱར་ནས་ཧ་ལེ། སོ་སོའི་ཐུགས་རྒྱུད་ལ་སྦྱར་ནས། དེ་ནས་དེ་ཡོན་ཏན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་ཐུགས་རྒྱུད་ལ་དེ་ནས་དུས་རྒྱུན་དུ་དེ་ནས་སྦྱར་ནས་དེ་ནས་ཡོན་ཏན་དེ་ནས་ང་རྒྱལ་དེ་ནས་ད་གཙོ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་ང་རྒྱལ་ལ་ཡང་ན་དུག་གསུམ་ལ་སོགས་པ་དེ་ནས་ང་རྒྱལ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་བཅོམ་ནས་ཧ་ལས་མེད་པ་བཟོ་ནས་དེ་ནས་སེམས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་དུས་རྒྱུན་དུ་དེ་ནས་ ཞི་ཞིང་ཡང་ན་དུལ་བར་དེ་ནས་འགྱུར་ཅེས་སི་དེ་ནས་ཞི་ཞིང་དུལ་བར་དེ་ནས་འགྱུར་ར་ནོག་ཧ་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཡོན་ཏན་པོ་ཁེ་གང་ཤེས་པ་ཁེ་ཏེ་ན་དུས་རྒྱུན་དུ་དེ་ནས་ལག་ལེན་བསྟར་དགོས་ཤེས་པ་ཁ་སང་ནོག་ཧ་ལེ། དེ་ནས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ང་དང་དེ་ནས་ལག་ལེན་ལ་མ་བསྟར་ན་དེ་ནས་སེམས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་ཨི་ཟུག་གི་ཅིག་སེམས་གྱོང་པོ་དང་ང་རྒྱལ་གྱི་དབང་དུ་འགྲོ་ཡག་དེ་སོང་པ་ལག་ལེན་ལ་བསྟར་ན་ དེ་ནས་སེམས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཞི་ཞིང་དུལ་བ་དང་དེ་ནས་ཡོན་ཏན་ཤེས་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་རང་ལ་ཡོན་ཏན་ཤེས་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་རང་སང་དེ་ནས་ལག་པ་དེ་ནས་ཡོན་ཏན་ཤེས་མཁན་པོ་ལང་དེ་ནས་ང་དང་དེ་ནས་ཕྲག་དོག་དང་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་རྒྱལ་གྱི་དབང་དུ་མ་ཡིན་པ་དེ་ནས་སེམས་ཞི་ཞིང་དུལ་བ་དང་དེ་ནས་བརྩེ་བའི་ཐོག་ནས་དེ་ནས་ང་དང་ཨི་ཟུག་ཆ་རྒྱག་ལེ། དེ་ནས་ཧ་གོ་དེ་ནས་སེམས་ཞི་ཞིང་དུལ་བའི་ཐོག་ནས་དེ་ནས་ང་དང་དེ་ནས་བརྩེ་བ་ཐོག་ནས་དེ་ནས་ང་དང་མཛའ་དང་རྒྱག་དེ་གསུངས་པ་སང་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་དཔེར་ན་དེ་ནས་ཆུ་ཕྲན་རྟག་ཏུ་ཀུ་ཅོ་ཆེ་ཞེས་ཧ་ལ་ལེ། ཆུ་དེ་ནས་ང་དང་གཙང་པོ་ཡང་ན་ཆུ་ཕྲན་དེ་ནས་ཆུ་དེ་ནས་གཙང་པོ་དེ་ནས་ཆུན་རྒྱུ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ཆུན་ཅིག་མ་ནི་མེད་ནོག་དེ་ནས་ཀུ་ཅོ་ཙམ་ཅིག་བཏང་དོག་ལེ། སྒྲ་ཙམ་ཅིག་ཆེན་པོ་སྒྲོག་དོག་ལེ། དེ་ནས་ང་དང་ཆུ་ཙ་པིག་ཞིག་ན་དེ་ཆར་ཆར་ཟིན་མ་ཆུ་མང་པོ་དེ་ནས་སྒྲ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་པ་ཆེན་པོ་སྒྲོག་མི་རོག་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ཡོན་ཏན་ཆུང་ངུ་ཡོད་མཁན་པོ་དེ་ནས་འོ་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ང་རྒྱལ་དང་དེ་ནས་ཞེ་སྡང་གི་དེ་ནས་དབང་དུ་དེ་ནས་པ་དེ་ནས་ཁེངས་དྲག་ཙོགས་ཡོང་ཀྱག་ལེ། མཁས་པར་གྱུར་ན་དེ་ནི་མཁས་པར་གྱུར་ན་དུལ་བ་ནི་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་དེ་ན་ཙོགས་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནི་རྒྱ་མཚོ་ལ་སྦྱར་ཏེ་ཧ་ལེ། དེ་ནི་ད་ངོ་དེབ་དང་དེ་ནི་ཟུམ་གྱི་དེ་གཟིགས་མཁན་ལང་རྒྱ་ཚང་མ་ལ་དེ་ནི་ཚིག་ཞིག་དེ་ནི་དགོངས་དག་ཧ་ལ་ལེ། ཅི་ཞེ་ན་འདི་ཁ་དེ་ནི་ཚིག་སྒྲ་ཡི་དེ་ནི་མཐུན་རྐྱེན་པོ་ཟིག་རྒྱ་ལ་ཞིག་མེད་པ་སང་དེ་ནི་ཡང་འདི་ཁ་ཚིག་དེ་ནོར་འཁྲུལ་སོང་སྟེ་གསུངས་པ་སང་ད་དག་ས་ཀ་རུ་དེ་ནི་ལས་ཟུག་ཡོད་དེ་ན་དེ་ནི་དག་ས་ཆུ་ཕྲན་རྟག་ཏུ་ཀུ་ཅོ་ཆེ་ཞེས་ཧ་ལ་ལེ། དེ་ནི་ཆུ་དེ་ནི་ང་དང་གཙང་པོ་དང་དེ་ལ་སོགས་པ་དེ་ནི་ཙམ་ཅིག་ཀུ་ཅོ་ཆེན་པོ་དང་དེ་ན་སྒྲ་ཆེན་པོ་དེ་ནི་སྒྲོག་མཁན་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་ཡོན་ཏན་ཆུང་ངུ་ཡོད་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཡོན་ཏན་ཆུང་ངུ་ཡོད་མཁན་པོ་དེ་ནི་ཕྲག་དོག་དང་དེ་ནི་ང་རྒྱལ་དེ་ནི་སྐྱེ་རྒྱག་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་དེ་མ་ཡིན་པ་དེ་ནི་རྒྱ་མཚོ་དེ་ནི་ཆུ་ཕྲན་རྟག་ཏུ་ཀུ་ཅོ་ཆེ་ཞེས་རྒྱ་མཚོ་ཅ་ཅོ་ག་ལ་སྒྲོག་རྒྱ་མཚོ་ཞིག་ཡིན་ན་དེ་ནི་ང་དང་ཆུ་ཕྲན་དེ་ཀུ་ཅོ་བཏང་ཙོགས་ལ་ཡང་ན་སྒྲ་སྒྲོག་པ་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་རྒྱ་མཚོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནི་སྒྲ་སྒྲོག་པ་མ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། དེ་ན་དེ་ནི་དེ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནི་ད་མགོ་མ་ཚིག་རྐང་གཉིས་པོ་དང་དེ་ནི་དག་ས་དེ་ནི་མགོ་མ་ཚིག་རྐང་པོ་དང་དེ་ནི་ཆུ་ཕྲན་གཉིས་ཀ་དེ་ནི་ཚིག་རྐང་པོ་དེ་ནི་དེ་གཉིས་ཀ་དཔེ་སྦྱར་ཏེ་ན་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་གཉིས་པ་ཁེ་ཏེ་ན་མཁས་པར་གྱུར་ན་དུལ་བར་གནས་དང་དེ་ནི་རྒྱ་མཚོ་ཅ་ཅོ་ག་ལ་སྒྲོག་ཟེར་དེ་ཚིག་རྐང་གཉིས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དཔེ་ལ་བོར་ཏེ་ནོག་རྒྱ་མཚོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་རྒྱ་མཚོ་ཙམ་ཅིག་ཆེན་པོ་ཡོད་ནང་དེ་ནི་ ཆུ་ཕྲན་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་སྒྲ་མ་སྒྲོག་པ་ཧ་ལ་ལེ། དེ་ནི་ཞི་ཞིང་དུལ་བའི་ཐོག་ནས་ཀ་ཟུག་ག་དེ་ནི་རྒྱ་མཚོ་ཙམ་ཅིག་ཆེན་པོ་ཡིན་ནང་དེ་ནང་ཆུ་ཙམ་ཅིག་ལུས་ཏེ་ཡོད་ནང་དེ་ནི་ཅ་ཅོ་ཡང་ན་སྒྲ་མེད་པ་ཁེ་ཏེ་ན་ཞི་ཞིང་དུལ་བ་འདུག་ག་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་ང་དང་ཁེ་ཏེ་ན་ཡོན་ཏན་ཆེན་པོ་དེ་ནི་མཁས་པ་དེ་ནི་ཤེས་བྱའི་ཡོན་ཏན་དེ་ནི་མཁས་པ་ཤེས་བྱའི་ཡོན་ཏན་ལྡན་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནི་ང་དང་དེ་ནི་ཞི་ཞིང་དུལ་བ་དེ་ནི་ ལྡན་ན་རྒྱག་ལེ། དེ་ནི་དེ་གསུངས་པ་སང་དེ་ནི་ཨི་རྩ་བའི་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནི་འདི་རྩ་བའི་ཚིག་འདི་རྩ་བའི་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནི་ང་དང་ང་རྒྱལ་ཡོན་ཏན་ཙམ་ཅིག་ང་དང་ཤེས་ཟེར་ནང་དེ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་རྒྱལ་གྱི་དབང་དུ་ཆ་མ་བཅུག་དེ་ནི་ལག་ལེན་དུ་དེ་ནི་འདྲ་དེ་ནི་ དེ་ནི་ལག་ལེན་དུ་བསྟར་བྱ་ལ་ཡང་ན་རྒྱུན་ལ་དེ་ནི་རྒྱུན་དུ་དེ་ནི་དེ་ན་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ཡོན་ཏན་ཤེས་པ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ལག་ལེན་དུ་བསྟར་བྱ་དེ་བོ་དེ་ང་དང་གལ་ཆེན་པོ་ཆ་རྒྱག་ཡི་རྩ་བའི་ནང་དོན་དེ་ནོག་ལེ། དེ་ནས་གཉིས་པ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནི་ང་དང་རྩ་བའོ་རྩ་ཚིག་པོ་ཞུ་ན་མཁས་པ་རང་གིས་དཔྱོད་ཤེས་ཀྱིས་ཟེར་ལེ། མཁས་པ་རང་གིས་དཔྱོད་ཤེས་ཀྱིས། བླུན་པོས་གྲགས་པའི་རྗེས་སུ་འབྲང་ཧ་ལེ། དེ་ནས་ཁྱི་རྒན་ཀུ་ཅོ་འདོན་པ་ན་རྒྱུ་མཚན་མེད་པར་གཞན་དག་རྒྱུག་ཟེར་ཧ་ལེ། ད་འདི་རྩ་བ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཅི་ལྟ་ནོག་ནོག་ཟེར་ན། དེ་ནས་ང་ཏང་དག་ས་ང་ཏང་དེ་ནས་བརྟག་དཔྱད་མ་བཅོ་བ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་མི་གཞན་མའི་རྗེས་སུ་རྒྱུག་ཅེས་ཧ་ལེ། ཡང་ན་ཁོས་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཟེར་རག་པ་ཧ་ལ་ཟེར་ན། དེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ན་འོ་ང་ཏང་ཨིན་ནོག་མ་ནོག་དེ་ནས་ཅང་བརྟག་དཔྱད་ཅིག་མ་བཅོ་ཧ་ལ་ལེ། ཁ་ཏང་དེ་ནས་ཨིན་ནོག་པ་ཟེར་ང་ཏང་ཟེར་ཁོས་ཟེར་མཁན་པོ་ནང་བཞིན་དེ་ནས་འགྲུལ་བཏང་ཅེས་དེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་ཨི་རྩ་བའི་ནང་འོ་དོ་བཏང་དེ་ནོག་ལེ། དེ་ནས་བརྟག་དཔྱད་མ་བཅོ་བ་ཁྱེར་ཏེ་ན་གཞན་གྱི་རྗེས་སུ་དེ་ནས་དེ་བོ་རྒྱུག་ན་ཡང་ན་འགྲོ་ན་ཧ་ལ་ལེ། དེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་མི་བླུན་པོ་ཡང་ན་མི་ཡང་ན་ཡོན་ཏན་མི་ཤེས་མཁན་ཅིག་ན་འདྲ། ད་མི་བླུན་པོའི་དེ་ནས་མི་བླུན་པོ་ཤེས་རབ་མེད་མཁན་ནི་དེ་ནས་རང་བཞིན་ཅིག་དེ་ནས་ལྟ་ན་ཁྱག་ལེ། ད་དེ་རྩ་བའི་ནང་ཁྱེར་ཏེ་ན་མཁས་པ་རང་གིས་དཔྱོད་ཤེས་ཀྱི་དེ་ནས་ང་ཏང་མི་མཁས་པ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་ན་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་མཁས་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཧ་ལེ། དེ་ཡང་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་དེ་ནས་དག་སའང་དེ་ནས་ང་ཏང་དེ་ནས་ཨི་ཟུག་དེ་ནས་དེང་དུས་སུ་དེ་ནས་ང་ཏང་མང་པོ་འདུག་པ་ལ་ཅེ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཅང་དེ་ནས་བརྟག་དཔྱད་མ་བཅོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་སྤེལ་བཏང་ཅེས་དེ་ན་དེ་ནས་ངོ་དེབ་ནང་ནང་འདྲ་སྤེ་ར་འདྲ་མིན་སྣ་ཚོགས་ཤིག་ང་ཏང་ཚོར་ར་ནོག་པ། དེ་ང་ཏང་དེ་འོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་ངག་འཇམ་པོ་དང་དེ་ན་ཚོགས་ལ་དེ་ནས་ལུས་ལ་ལེམ་དེ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཞེན་ཅེས་ཚོགས་ཤིག་དེ་ནས་ང་ཏང་སྤེ་ར་འོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་བརྟག་དཔྱད་མ་བཅོ་ཡིན་ད་དེ་ནས་ང་ཏང་དེ་ནས་ཁྱབ་བསྒྲགས་བཅོས་དང་དེ་ཚོགས་དེ་ན་ཚོགས་ལ་སྤེལ་དང་དེ་ཚོགས་དེ་མང་པོ་ཞིག་ད་དོ་ཧ་ལ། དེ་ཀུན་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་མ་ཟད་ད་དེ་ནས་དེ་རྩ་བའི་ནང་ནས་དེ་ནས་མཁས་པ་ཞིག་ང་ཏང་མཁས་པ་ན་མཁས་པ་རང་གིས་དཔྱོད་ཤེས་ཀྱི་མ་ན་མཁས་པ་ཀུན་ནས་ཁྱེར་ཏེ་ན་རང་རང་སོ་སོའི་དེ་ནས་ལེགས་ཉེས་ག་བོ་ཡིན་ཧ་ལ་ལེ། དེ་བླང་དོར་ག་བོ་ཡིན་དེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་བཅོ་ཅེས་སི་དེ་ནས་ཕལ་ཤེས་ཅེས་སི་དེ་ནས་རྣམ་དཔྱོད་པོ་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། དེ་ནས་ང་ཏང་དེ་ནས་མཁས་པ་ཞིག་ཡིན་ན་དེ་ནས་མཁས་པའི་ཚང་དེ་ནས་ཁོ་ཡང་སང་ལག་པ་དེ་ནས་མཁས་པ་ཞེས་ཡོན་ཏན་ཤེས་མཁན་ཀུན་ལ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་ག་ཟུག་ཞིག་དེ་ནས་ཨི་བོ་ག་ཟུག་ཞིག་ནང་ལ་དེ་ནས་དྲིས་ཏེ་ནང་རྒྱ་ལ་བཅོས་སི་དེ་ནས་ཨི་བོ་དེ་ནས་བཀའ་འདྲི་ཞུས་ཏེ་ནང་དེ་ནས་རྒྱ་ལ་བཅོས་སི་དེ་ནས་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་སི་དེ་ནས་མཁས་པ་ངོ་ནས་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་སྤེལ་ལ་རྒྱག་ཧ་ལ་ལེ། དེ་ན་བླུན་པོ་གྲགས་པའི་རྗེས་སུ་འབྲངས། དེ་ནས་བླུན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་དེ་ནས་ལེགས་ཉེས་སི་དེ་ནས་བླང་དོར་རེ་དེ་ནས་ཕལ་ཤེས་ཤེས་དེ་ནས་རྣམ་དཔྱོད་པོ་དེ་ནས་རང་རྒྱུད་ལ་དེ་ནས་མེད་པ་སང་དེ་ནས་ག་ཟུག་ཞིག་དེ་སྤེལ་ལ་ཡོད་ན་དེ་ན་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་ཅང་དེ་ནས་དཔྱད་པ་མ་བཅོ་བ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་ག་ཟུག་ཞིག་ནང་དེ་བོ་སྤེལ་བཏང་ཅེས། དེ་ནས་གཞན་མས་དེ་ནས་ཅི་ཞིག་ཟེར་ན་དེ་ན་བོ་ནང་བཞིན་དེ་ནས་འགྲུལ་བཏང་ཅེས་ཧ་ལ་ལེ། དེ་བོ་བཅོ་དགོས་བསམ་མ་དེ་སོང་པ་སང་དཔེར་བཏང་ན་ག་ཟུག་ཤ་ཟེར་ན་ཁྱི་རྒན་ཀུ་ཅོ་འདོན་པ་ན་རྒྱུ་མཚན་མེད་པར་གཞན་དག་རྒྱུག་ཧ་ལ་ལེ། དེ་ནས་ཁྱི་ཞིག་ཡིན་ན་ང་ཏང་དག་ས་མཐོང་ནོག་དེ་ནས་ཁྱི་ཞིག་ཡིན་ན་དེ་ནས་སྲང་བཞག་ཡོད་ན་ཡང་མི་ཞིག་དེ་ནས་མུ་ག་ཡིན་ན་ཡང་སྲང་ཁྱི་ཚང་མ་ཁྱོད་ལ་དེ་ནས་ཀུ་ཅོ་བཏང་ད་མེད་ར་སྒྲ་སྒྲོག་ག་མེད་ར་ལེ། དེ་ནས་ཅི་ལོ་དེ་ནས་ཁྱོད་ལ་ཀུ་ཅོ་བཏང་ད་ཁོ་ཅི་ཟེར་ན། སྔན་མའི་ཁྱི་བོ་ལ་དེ་ནས་སྔན་མ་དེ་ནས་ཀུ་ཅོ་བཏང་འདོན་མཁན་པོ་དེ་ནས་ཁོ་རྒྱུ་མཚན་ཅིག་ཡོད་ན་དེ་ནས་གཞན་མ་ཚང་མ་ཅང་རྒྱུ་མཚན་ཅིག་མེད་ན་ཀུ་ཅོ་བཏང་ད་མེད། འོ་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་མ་བཅོ་བ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་མགོ་མ་དེ་ནས་ཁྱི་རྒན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ཀུ་ཅོ་འདོན་ཁན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་གཞན་ཚང་མ་དེ་ནས་རྒྱུག་ཁན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ཡོན་ཏན་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་ན་དེ་ནས་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་དེ་ནས་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ཏེ་སྤེལ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཅིག་ན། བརྟག་དཔྱད་མ་བཅོ་བ་ང་ཏང་སྤེལ་ན་དེ་ནས་བརྟག་དཔྱད་མ་བཅོ་བ་སྤེལ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་དེ་ནས་ཁྱི་རྒན་ནོ་ནས་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་གཞན་སྲང་ཚང་མ་ནས་བང་བཏང་བཏང་ན་ཁོ་གཞན་ཅིག་མདུན་ན་སླེབས་ཆ་ན་གཞན་མི་ཞིག་མདུན་ནས་དེ་ནས་རྡོ་བ་ཕོག་ཚད་དང་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་དཀའ་ངལ་ཅིག་འཕྲད་ཤེས་ཤེས་ནོག་ཧ་ལ། འོ་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་དེ་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ཏེ་སྤེལ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་དེ་ནས་ཁག་ཅན་ཅིག་ཆགས་ཀྱི་ཧ་ལ། དེ་ནས་ཨི་རྩ་བ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་བསླབ་བྱ་བོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཐོབ་པ་ནོག་ཟེར་ན་འདི་ནང་ནས། དེ་ནས་ང་ཏང་དེ་ནས་གཏམ་ཅི་ཞིག་ནང་དཔེ་ར་ག་ཟུག་ཞིག་ནང་དེ་ནས་བརྟག་དཔྱད་རྒྱ་ལ་བཅོས་ཏེ་དེ་ནས་སྤེལ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཅིག་ལྟ་ན་ཀྱང་ཡིན་ནང་དང་དེ་ནས་འདི་བསམ་ཅིག་ཡ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། སློབ་མ་ཚེ་རིང་རྡོ་རྗེ་ལེ། དེ་ནས་ཉེ་རི་དེ་ནས་ང་ཏང་མི་བླུན་པོ་ནང་ང་ལ་ལེ་མི་མཁས་པ་ནང་བླུན་པོ་གུན་ནས་དེ་ནས་ཁྱད་པར་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོང་ང་ནོག་ཟེར་ཁན་ནང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཁྱེར་ཏེ་ནང་བརྟག་དཔྱད་ཧ་ལ་ལེ་ང་ཏང་ཅི་ཚང་མ་ང་ཏང་བརྟག་དཔྱད་ཅིག་མ་བཅོ་ང་ཏི་ངོས་ལེན་བཅོ་ཀྱག་དེ་ནས་དེ་གུན་མི་བཅོ་ཅེས་ལ་སོགས་པ། དེ་ནས་ང་ཏང་སློབ་སྦྱོང་ཆུང་ཅིག་ཡོད་ནང་དེ་ནས་ང་ཏང་ང་རྒྱལ་མི་ཡོང་ཅེས་ལ་སོགས་པ་དེ་ནས་བསླབ་བྱ་མ་མང་པོ་ཞིག་སལ། ཉེ་རང་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནས་དེ་སྟིང་ནས་ངའི་སློབ་མ་འཇིགས་མེད་བློ་ལྡན་མཆོག་ག་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེན། དེ་ནས་ཉེ་རི་གསུང་བཤད་པོ་འགོ་འཛུགས་མཛད་ཅེས། ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་ནས་དེ་རིང་ཡང་དབུས་གཞུང་ནང་པའི་རིག་གནས་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་གི་སློབ་ཕྲུག་བདེ་དོན་ཚོགས་པའི་གོ་སྒྲིག་ཞུས་ཏེ་ང་ཏང་གཟའ་ཉི་མའི་སྒྲིག་རིམ་གྱི་ཚོགས་འདུ་བཏང་ཡིན་ནོག་དེ་ནས་དེ་རིང་སྒྲིག་རིམ་མི་ནང་དེ་ནས་ས་སྐྱ་ལེགས་བཤད་དེ་ཚིགས་བཅད་ཁ་ཅིག་འགྲེལ་པ་རྒྱབ་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཡིན། དེ་ནས་སོང་པ་སང་དེ་ནས་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ་ཀུན་དགའ་རྒྱལ་མཚན་ནས་ང་ཏང་ས་སྐྱ་ལེགས་བཤད་དེ་ཞུས་ཏེ་དེ་ནས་དེབ་ཅིག་བརྩམས་མ་མཛད་དེ་དེ་ན་དེ་ནས་རབ་བྱེད་དགུ་ཙོགས་ཤིག་ན་ཕེས་ཏེ་དེ་ནས་ང་ཏང་འོ་ནས་ཕེས་དེ་ནས་མ་བསླབ་བྱ་བཟང་པོ་རིག། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མི་ཚེ་ནང་ཕན་ཆེ་ཞིག། ཏེ་ནེ་ད་ཆོས་འཇིག་རྟེན་གཉིས་ཀ་ཕན་ཆེ་ཟེར་ཡ་ཏེ་ནེ་མ་ན་བཟང་པོའི་བསླབ་བྱ་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་ཁོང་གསུང་ང་མཛད་དེ་ཀྱག། ཏེ་སོང་པ་སང་ད་ངས་ཏེ་ནེ་ཚིགས་བཅད་ཅིག་ཏེ་ནེ་གསུམ་པ་ཏེ་ནེ་བླུན་པོ་བརྟག་པའི་རབ་བྱེད་ཏེ་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཚིགས་བཅད་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ཚིགས་བཅད་ཅིག་ཏེ་བོ་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ཞུ་ ཞུ་ན། སྐྱོན་རྣམས་འབད་པར་འཛིན་བྱེད་ཅིང་། ཡོན་ཏན་རྩ་ན་མི་ཆགས་པ། སྐྱེ་བོ་ངན་པ་ཆུ་ཚགས་བཞིན། ངན་པ་འཛིན་གྱི་བཟང་པོ་འཆོར་གསུངས་ཏེ། ད་ཏེ་བོ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ཀྱག་ཞུ་ན་ཨི་ཚིགས་བཅད་པའི་ཏེ་ནེ་ཅི་ཀྱག་ཞུ་ན། ང་ཏང་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ང་ཏང་ ལམ་ལོག་པ་འོ་ད་ང་ཏང་ཅིག་གི་སྤྱོད་པ་ངན་པའི་འོ་ད་ཏེ་འོ་ཙོགས་སྤྱོད་པ་ངན་པའི་འོ་ད་ཅིག་གི་སྤྱོད་པ་ངན་པའི་ཨེ་ཟུག་ཅོ་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་སྐྱེ་བོ་མི་ཨེ་ཟུག་གི་ནོག་ཞུས་ཏེ། ད་མི་ངན་པའི་མཚན་ཉིད་དེ་ནོག་ཞུས་ཏེ། ད་འོ་ཙོགས་གི་ཁ་ནི་ང་ཏང་འོ་ཙོགས་ང་ཏང་ཅོ་གོས་ས་མ་ནོག་ཞུ་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཚིགས་བཅད་མི་ན་སྟན་ན་མཛད་དེ་ནོག། དཔེར་ན་ཏེ་བོ་གསུངས་ཏེ་ལེ། སྐྱོན་རྣམས་འབད་པར་འཛིན་བྱེད་ཅིང་ཞུ་ན། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མི་སྤྱོད་པ་ངན་པ་གུན་ནེ་ཡ་ད་ང་ཏང་མི་ངན་པ་གུན་ནེ་ཏེ་ནེ་ཅི་ཅོ་ཀྱག་ཟེར་ན། ཁོ་བ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་སྐྱོན་རྣམས་སྐྱོན་ཀྱང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འབད་དེ་སྐྱོན་ཀྱང་ན་ཟུག་ཅོ་ཨིན་དུག་ཟེར་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཏེ་སྐྱོན་ཀྱང་ཨེ་ནང་ཁུལ་འཛིན་ཏེ་དུག་ཟེར་ཏེ་ནེ་བཟང་པོ་ཞིག་མ་ཡོང་མེད་ཀྱག་ཞུས་ཏེ་ནོག། དཔེར་ན་ང་ཏང་སྐྱོན་ཟེར་ཅིག་ན། ད་མང་པོ་ཀྱང་ང་ཏང་མི་ངན་པ་གྲོགས་པོ་ངན་པ་ཞུ་ར་ལེ། སྐྱོན་མ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། དཔེར་ན་ང་ཏང་ཆོས་ཀྱི་ཐོག་ནེ་ཞུ་ན་མི་དགེ་བའི་ལས་མང་པོ་འོ་ད་ཉོན་མོངས་ཀྱི་མི་དགེ་བའི་ལས་མང་པོ་ཞིག་བསགས་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་མཚམས་མེད་ལྔ་ལ་སོགས་པ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་ན་ཚོ་ཨིན་ན་ཟུག་ཞུ་ནའང་ཏེ་ནེ་གྲོགས་པོ་ངན་པ་ཞུ་མི་ནོག་ལེ། ང་ཏང་ཅིག་གི་རང་སྤྱོད་པ་ངན་པ་ལབ་ཁན་འོ་ད་འོ་ཙོགས་འོ་ཙོགས་རང་འོ་ཙོགས་ཅོ་གོས་ས་མ་ནོག་ཞུ་ཁན་པོ་ཞུས་ཏེ་ནོག་ལེ། སྐྱོན་རྣམས་འབད་པར་འཛིན་བྱེད་ཅིང་། སྐྱོན་རྣམས་འོ་ཙོགས་འབད་དེ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་བོ་འཛིན་ཏེ་དུག་དུག་ཞུས་ཏེ། ད་ང་ཏང་མཁས་པ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཏེ་ནེ་སུ་ཞིག་ང་ཏང་འོ་ད་བཟང་པོའི་ཅི་གཏོང་ཅིག་བཏང་ན་ཡོན་ཏན་ཡོད་ན་ཡོན་ཏན་རྩ་ན་མི་ཆོག་པ། ཡོན་ཏན་པོ་ང་ཏང་རྒྱལ་ལ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཙམ་ཞིག་གི་ཞུས་ན་ཡང་ཞུས་ཏེ། ཞུས་ན་ཡང་ཏེ་བོ་ང་ཏང་ཨི་ནང་ཁུལ་སེམས་མ་ཟུག་ག་མི་ནུག། ཡང་ན་ཏེ་སྐྱེ་བོ་ངན་པ་འོ་ན་ཏེ་བོ་ཨ་ཟུག་ཡོང་ང་མི་ནུག་ཞུས་ཏེ། ཏེ་བོ་ཁོ་ལ་དེ་མེད་ཚོར་ར་མི་ནུག། ཡང་ན་ཁོ་ཡང་ན་ཟུག་ག་མི་ནུག་ཞུས་ཏེ། ཏེ་བོ་མ་ཟུག་ག་ཅི་ཡོང་ཟེར་ན་བཟང་པོ་ནུབ་ཏེ་ནེ་ཕངས་ཏེ་ངན་པ་བོ་ཀྱང་ཅོ་ཨིན་དུག་དུག་ཞུ་ཁན་ནི་ཞུས་ཏེ་ནོག་ལེ། དཔེར་ན་ཏེ་བོ་ཞུས་ཏེ་ལེ། སྐྱེ་བོ་ངན་པ་ཆུ་ཚགས་བཞིན། ད་འོ་ཏེ་ཙམ་འོ་ཙོགས་མི་བོ་ཅི་ཀྱག་ཞུ་ན་ཆུ་ཚགས་བཞིན་ཞུས་ཏེ། ཆུ་ཚགས་བཞིན་ཟེར་ན་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཆུ་ཚགས་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཨིན་ན་སོག་པོ་ཚང་མ་ཏེ་ན་ཟུམ་དུག་ལེ། དཔེར་ན་ཇ་ཟུག་ན་ཅི་ནོག་ཇ་ཚགས། ཇ་ཚགས་པོའི་ནང་ཏེ་ནེ་ཇ་རོ་དང་སོག་པོ་ལ་སོགས་པ་ཏེ་ན་ཁོ་ཟུམ་དུག་ལེ། འོ་ཙོགས་ཨིན་ནོག་ཞུས་ཏེ། ཏེ་ཙོགས་སི་སྐྱེ་བོ་ང་ཏང་ཏེ་ཙོགས་སི་མི་ཡོད་ན་ག་ཚོད་ཀ་ང་ཏང་ཏེ་ཙོགས་སི་མི་ཡོད་ན་འོ་ཙོགས་ཆུ་ཚགས་ཙོགས་ཤིག་ཨིན་ནོག་ཞུས་ཏེ་ང་ཞུས་ཏེ་ནོག། ཆུ་ཚགས་པོའི་ང་ཏང་ངན་པ་ཀྱང་ཏེ་ན་ཟུམ་ཅེས་མ་གཏོགས་ཏེ་ནེ་ཇ་ལ་སོགས་པ་ང་ཏང་བུད་དུག་ལེ། ངན་པ་ཚང་མ་འོ་ཟུམ་མ་ནོག་ཞུས་ཏེ། ཏེ་ནེ་ངན་པ་འཛིན་གྱི་བཟང་པོ་འཆོར་ཞུས་ཏེ། ངན་པ་འོ་ད་ཏེ་ཙོགས་ངན་པ་ཚང་མ་ཟུམ་མ་ནོག། བཟང་པོ་བུད་ད་ནོག་ཞུས་ཏེ། ཏེ་སོང་པ་སང་ང་ཏང་འོ་ད་ཏེ་ཙོགས་སི་ཟུག་ཡོད་ན་ཞུས་ཏེ་ནོག། སྐྱེ་བོ་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་བཟང་པོ་བཟང་པོའི་ཐོག་ང་ཏང་བརྩོན་གོས་ས་ནོག། ཡང་ན་བཟང་པོའི་ཐོག་ཅོ་གོས་ས་ནོག་ཞུ་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ་ཁོང་གི་ཀ་ས་ནེ་ཁོང་གསུངས་ཏེ་དུག་ལེ། ད་ང་ཏང་ཏེ་ནོག་པ་ལེ། ང་ཏང་འབད་བརྩོན་ཅོ་གོས་ས་ནོག་ཞུས་ཏེ། གལ་ཏེ་སྐབས་ད་ང་ཏང་ཏེ་ཙོགས་གྲོགས་པོ་ཞིག་ཡོད་ན་རང་མཛའ་བོ་ཞིག་ཡང་ན་རང་གྲོགས་པོ་ངན་པ་ཙོགས་ཞིག་ན་ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་གྲོགས་པོ་ངན་པ་སྤང་གོས་ས་ནོག་ཞུ་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འོ་ད་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་དང་ཏེ་ནེ་མཁས་པ་གུན་ནི་གསུངས་དུག་ལེ། དཔེར་ན་རྒྱལ་སྲས་དངུལ་ཆུ་ཐོགས་མེད་བཟང་པོའི་ད་གྲོགས་པོ་ངན་པ་སྤང་གོས་ས་ནོག་ཞུ་ཁན་པོ་ཁོང་བྱང་ཆུབ་བླ་མ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་གུན་ནི་གསུངས་དུག་ལེ། ཏེ་ན་ཚོ་ང་ཏང་ཕ་མ་ཡོད་ནའང་ཏེ་ནེ་རང་ཨ་ཕ་མ་ནི་གྲོགས་པོ་ངན་པ་ཉམ་པོ་མ་དྲན་ཏེ་ང་ཏང་བསླབ་བྱ་མང་པོ་ཞིག་སལ་ལ་མི་ནོག་ལེ། ཏེ་ན་ཚོ་ཕ་མའི་རེ་བའང་བོར་ནོག། གྲོགས་པོ་ངན་པ་དང་ཉམ་པོ་མ་དྲན་ཞིག་བསམ་ཁན་ནི་བསམ་པ་རེ་བ་བོར་ནོག་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སློབ་གྲྭ་ཆ་ཟ་ནི་དགེ་རྒན་ནུ་ནང་ཏེ་ནེ་གྲོགས་པོ་ངན་པ་དང་ད་ཨེ་ཟུག་མ་ཅོ་གྲོགས་པོ་མ་ཅོ་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་སློབ་གྲྭ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ནང་ཀ་སློབ་གྲྭ་ཞིག་ནང་སློབ་སྟོན་སལ་ནོག། ཏེ་སོང་པ་སང་ང་ཏང་འོ་ད་གྲོགས་པོ་ངན་པ་ཉམ་པོ་ཙེ་ཅིག་ཐག་རིང་དུག་གོས་ཤེས་ཡག་ཞུས་ཏེ་ནོག། ད་གྲོགས་པོ་ངན་པ་ཞུ་ཅིག་ན་ཨེ་ཟུག་ནོག། ད་ང་ཏང་ཙོགས་ཤིག་ན་བདེན་པའི་ན་མཛའ་བོ་ནེ་བཞག་སྟེ་གྲོགས་པོ་ནེ་བཞག་སྟེ་ང་ཏང་མ་ན་ཨེ་ཟུག་མང་པོ་ཞིག་སྦྱར་ར་ནོག། སྤྱོད་པ་ངན་པ་མང་པོ་ཞིག་ལོབ་ནོག། བཟང་པོ་ཞིག་ལོབ་ནོག། ངན་པ་ཞིག་ལོབ་ནོག། སོང་པ་སང་གྲོགས་པོ་ངན་པ་ཉམ་པོ་དུག་ན་ང་ཏང་ངན་པ་ཞིག་ལོབ་ནོག་ལེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ཨེ་ཟུག་ཙོགས་ཤིག་ན་ད་ང་ཏང་སྔུན་ལ་ཨ་གམ་ཡུལ་ལ་དུག་དུག་ཟ་ནི་སློབ་སྦྱོང་ཅོ་ཟ་ནི་ཏེ་ནེ་འཛིན་གྲྭ་ལྔ་པ་ཚུགས་པ་སློབ་སྦྱོང་ཟ་ནི་ཏེ་ཙམ་ཅིག་རྒྱལ་ལ་ཧུ་ཤར་རེད། ཏེ་ནེ་ཅི་སྤྱོད་པ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་མི་ནོག་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་ང་དང་སྤྱོད་པ་ངན་པ་བོ་ཏེ་ནེ་མང་ཆེ་ཞིག་གྲོགས་པོའི་ཁ་ནེ་ལོབ་ཡ། གྲོགས་པོ་མཛའ་བོ་ནི་ཁ་ནེ། ཏེ་ནེ་ང་དང་རྒྱལ་ས་ཞིག་ལེབས་ཏེ་ད་ཡ་སློབ་སྦྱོང་ཅོ་རྒྱལ་ས་ཞིག་ལེབས་ཁན་ཅོ། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་ས་ཞིག་ཏེ་ནེ་གྲོགས་པོ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཐུག་པ་སང་ཏེ་ནེ་ང་དང་འོ་ད་གྲོགས་པོ་ནི་ཁ་ནེ་ཏེ་གྲོགས་པོ་ངན་པ་དང་ཉམ་པོ་འགྲུལ་ལེན་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་གྲོགས་པོའི་སྤྱོད་པ་བོ་ང་དང་སྦྱར་ར་ནོག་ལེ། ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་སྦྱར་པ་སང་ཏེ་ནེ་ང་དང་སློབ་གྲྭ་ཆ་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་འཛིན་གྲྭ་མ་ཤོར་ཅེས་སོགས་ད་ངན་པ་ཟེར་ན་ད་ཤེས་ས་ནོག་ཡ། ཚང་མ་ཤེས་ཅེས། དཔེར་ན་ང་དང་ཆང་འཐུང་ཅེས་སིག་རེཊ་འཐུང་ཅེས་ལ་སོགས་པ་གྲོགས་པོ་མང་པོ་ཞིག་ག་ནེ་མང་པོ་ཞིག་ལོབ་དོ་ལེ། མཛའ་བོ་ནི་ཁ་ནེ་ང་དང་སྦྱར་དོ་ལེ། ང་དང་སྔུན་ལ་མ་རྒྱལ་ལ་ན་ཏེ་ནེ་མཛའ་བོ་ནང་ཉམ་པོ་འགྲུལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཅོ་ཅེས་སོགས་ཏེ་ནེ་དཀར་ཁུང་ཅག་ཅེས་སོགས་ད་ཏེ་ཙོགས་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་དོ་ལེ། གུར་མ་རྐུ་ཅེས་ལ་སོགས་པ་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་དོ་ལེ། འོ་ཚང་མ་མཛའ་བོའི་ཁ་ནེ་སྦྱར་ནོག་ཞུས་ཏེ་ང་དང་སློབ་སྦྱོང་འོ་ཙོགས་ཤིག་མང་པོ་ཞིག་ཐོབ་པ་ནོག། སོང་པ་སང་ང་དང་མདང་ཏེ་རེ་མཛའ་བོའི་ཁ་ནེ་མ་མང་པོ་ལོབ་དོ་ལེ། ཆང་འཐུང་ཅེས་ཏེ་ནེ་ཆང་ཞིག་འཐུངས་པ་ཏེ་ནེ་ཆང་ཞིག་ཁུར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ལག་པ་སིག་རེཊ་ཅིག་ཁུར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཡོང་མི་ནེ་ནག་ཤ་རྒྱབ་སྟེ་ཏེ་ནེ་མ་ཅི་ཨིན་ཅི་ཨིན་མདོག་མདོག་བཏང་སྟེ་མ་ནེ་དྲག་པོ་ཚོར་ཏེ་ཡོང་མི་ནོག་ལེ། ད་ཏེ་ཙོགས་ཚང་མ་ཁོ་ང་དང་ཟུག་གི་ནོག་ཅིག་རྒྱལ་ལ་ཞིག་མན་ཀྱག། ཏེ་ཙོགས་ཚང་མ་འཐུང་ནང་ཅང་ཟུག་པོ་གནོད་ཅེས་ཤིག་མ་ནེ་ཕན་ཐོགས་ཤིག་ཡོང་ཅེས་མེད་ཀྱག། ང་དང་ཚང་མ་མཐོང་ཟེར་ནོག། ཆང་འཐུང་ཟེར་ཏེ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཀ་ཟུག་ཀ་ཟུག་རྙོག་དྲ་རིགས་བིང་དུག། ཀ་ཟུག་རིགས་ཆ་རུག་ཟེར་ཁན་ང་དང་ཚང་མ་མཐོང་ཟེར་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་འོ་ད་ཏེ་ཙོགས་སི་གྲོགས་པོ་ང་དང་ཏེ་བསྟེན་དགོས་ས་མ་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ཏེ་བོའང་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་སྲས་དངུལ་ཆུ་ཐོགས་མེད་ཀྱི་ཏེ་བོ་གསུངས་ཏེ་ནོག། གང་དང་འགྲོགས་ན་དུག་གསུམ་འཕེལ་འགྱུར་ཞིང་། དམིགས་བསལ་ལེ་ད་ང་དང་ཨིན་ན་ཟུག་གྲོགས་པོ་ད་ང་དང་གྲོགས་པོ་ངན་པ་ཏེ་ཙོགས་ལ་སོགས་པ་ཨིན་ནོག་སྟེ། དག་ས་ཡི་ག་ཁོང་གསུང་ཅེས་པོ་གང་དང་འགྲོགས་ན་དུག་གསུམ་འཕེལ་འགྱུར་ཞིང་། ང་དང་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག། ང་དང་གྲོགས་པོ་འདོད་ཆགས་དང་ཉམ་པོ་འབྲེལ་ཏེ་དུག་ཁན་ནི་གྲོགས་པོ་ཞིག་དང་ཉམ་པོ་འགྲུལ་ན་ང་དང་འདོད་ཆགས་འཕེལ་ལ་ནོག་ལེ། ཏེ་ན་ཙོགས་ང་དང་ཞེ་སྡང་དང་ཉམ་པོ་འབྲེལ་ཏེ་དུག་ཁན་ནི་གྲོགས་པོ་ཞིག་དང་ཉམ་པོ་ང་དང་གྲོགས་པོ་ཅོས་ན་ང་དང་ཞེ་སྡང་འཕེལ་ཅེས། ཏེ་ན་ཙོགས་གཏི་མུག་འོ་ཙོགས་ཉམ་པོ་གྲོགས་པོ་ཅོས་ན་འོ་ཙོགས་འཕེལ་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག། གང་དང་འགྲོགས་ན་དུག་གསུམ་འཕེལ་འགྱུར་ཞིང་། ཐོས་བསམ་སྒོམ་པའི་བྱ་བ་ཉམས་འགྱུར་ལ་ཞུས་ཏེ། ད་ང་དང་འོ་ཏེ་ཙོགས་ཉམ་པོ་གྲོགས་པོ་ངན་པ་ཞིག་བསྟེན་ན་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཐོས་པ་ཅོ་ཅེས་སློབ་སྦྱོང་ཅོ་ཅེས་སིལ་ཅེས་འབྲི་ཅེས་ཚང་མ་ཐོས་པ་ནོག་ལེ། ཏེ་ན་ཙོགས་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། ད་ཅི་ང་དང་བཟང་པོའི་ལས་ཤིག་ཡོད་ན་ཏེ་ཙོགས་ཚང་མ་ནི་ང་དང་འོ་ད་ཐོས་བསམ་སྒོམ་པའི་བྱ་བ་ཉམས་ཅོ་ནོག། མ་དོན་དག་པོ་ཐོས་པ་ཅོ་ཅེས་བསམ་པ་སྒོམ་པ་ཟེར་ནེ་ཏེ་ན་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་སློབ་སྦྱོང་ཅོ་ཅེས་ཏེ་ནེ་ཅི་ཞིག་ན་འོ་ཏེ་ཙོགས་པ་ཐོས་བསམ་སྒོམ་པའི་བྱ་བ་ཉམས་ཅོ་ནོག། འོ་ད་ཏེ་ཙོགས་ན་མེད་ཁན་ཆ་ནོག། མེད་ཁན་ཆ་ནོག། ཨ་ནི་ཉམས་ཅོ་ནོག་མ་ནེ་ཏེ་ཙོགས་ན་མ་ན་ཉམས་ཅོ་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག། ཐོས་བསམ་སྒོམ་པའི་བྱ་བ་ཉམས་འགྱུར་ལ། བྱམས་དང་སྙིང་རྗེ་མེད་པར་གྱུར་ཅེས་པས་ཞུས་ཏེ། ད་ང་དང་བྱམས་སྙིང་རྗེ་ཟེར་ཁན་ནི་མ་ཁག་ཅན་གྱི་རྒྱུ་དེ་ནོག་ལེ། ད་ཅིག་གི་ཆུང་ལས་ན་བྱམས་པ་ཅོ་ཅེས་ཙོགས་ཏེ་ནེ་ང་དང་སེམས་ཅན་ལ་དམིགས་པའི་སྙིང་རྗེ་ཟེར་དོ་ལེ། སེམས་ཅན་ཅིག་ནག་ཐོང་ཁན་ནི་ཁྱི་ཞིག་ཨིན་འགྲོ་ཟུར་མོ་ད་ཅིག་གི་སེམས་ཅན་ཅིག་ཐོང་ཅེ་ན་ཁོ་ནག་ཟུར་མོ་ཞིག་ཐོང་ཟེར་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་སྔུན་ལ་ང་དང་སྙིང་རྗེ་སྐྱེ་ཁན་ཡོད་ན་བན་ཅེ་ང་དང་ཅིག་གི་གང་བྱུང་མང་བྱུང་ཅོ་ན་བན་ཅེ་ང་དང་ཅིག་གི་མེད་ཁན་ཡོད་མེད་ལེ། ད་ཏེ་ཙོགས་མེད་ཁན་ཅིག་ཨིན། བྱམས་དང་སྙིང་རྗེ་མེད་པར་གྱུར་ཅེས་པས། ད་འོ་ཏེ་ཙོགས་གྲོགས་པོ་ང་དང་ཡོད་ཁན་ཏེ་ང་དང་གྱུར་ཅེས་ཡོང་ཅོ་ན་གྲོགས་ངན། བྱམས་དང་སྙིང་རྗེ་མེད་པར་གྱུར་ཅེས་པས་གྲོགས་ངན་སྤོང་བ་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ཡིན། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཙོགས་ཏེ་གྲོགས་པོ་ངན་པ་སྤང་དགོས་ས་ནོག་ཞུས་ཏེ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་སྲས་དངུལ་ཆུ་ཐོགས་མེད་ཀྱི་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག་ལེ། ད་ང་དང་འོ་ད་རྒྱལ་སྲས་དངུལ་ཆུ་ཐོགས་མེད་ཀྱི་ཏེ་གསུང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་གུན་ནི་ཉམས་ལེན་པོ་འོ་ད་འུ་ཟུག་ཞིག་མཛད་ད་ནོག། ད་ཁོང་གསུང་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཚང་མའི་ཕིའ་དམིགས་བསལ་ལེ་ད་ཁོང་གསུང་ཅེས་པོ་ང་དང་སྐྱེ་བོ་ནི་ཕིའ་ཁོང་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག་ལེ། ང་དང་འོ་ན་ཏེ་བོ་བསམ་བློ་མཛད་དེ་བསམ་བློ་ས་ལ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ལག་ལེན་ཅོ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་བསམ་ཁན་ནི་བསམ་པ་བསམ་མ་རག་ལེ། ད་ཏེ་ནོག་ལེ། ང་དང་ གྲོགས་པོ་ངན་པ་ཟེར་ཅེ་ན་ད་ངན་པ་ཏེ་ཅིག་ང་དང་གྲོགས་པོ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ན་ངན་པ་ཨིན་ནོག་ཏེ་ཁོ་ངན་པ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཁོ་ཁ་ཏང་སོག་པོ་ཅོ་དགོས་ཤེས་ཅིག་མེད་དེ་ནོག། ང་དང་ཅི་ཀྱག་ཟེར་ན་ཁོ་གྲོགས་པོ་ངན་པ་ཁོ་གྲོགས་པོ་ངན་པ་ཟེར་ཅེས་པོ་ཅི་ཞིག་ཟེར་སོང་ཟེར་ན་ཁོ་སྤྱོད་པ་ངན་པ་ཡོད་ཁན་ནི་ཞེས་ཏེ་ཁོ་གྲོགས་པོ་ངན་པ་ཟེར་དེ་ནོག་ལེ། ཁོ་རང་ང་སོག་པོ་ཡོད་ར་མེད་ཏེ་ང་དང་ཟེར་ཉན་ཅེས་མ་སུ་ཞིག་ཨིན་ན་ཁོ་སྤྱོད་པ་ངན་པ་ཡོད་དེ་ནོག། ང་དང་འཚམ་ཐུབ་ཉན་ན་ང་དང་གྲོགས་པོ་ངན་པ་དང་ཉམ་པོ་ཐག་རིང་དུ་རིང་དུ་འདུག་ཅེས་ང་དང་ཉམ་པོ་མ་འདུག། གལ་ཏེ་སྐབས་ང་དང་ད་ང་དང་ཚང་མ་ཁོ་འི་ཟུག་ནོག། ང་དང་ཚང་མ་སྤུན་ལ་ཅིག་ཨིན་ནོག། ང་དང་ཕ་མ་མ་གྱུར་ཁན་ནི་སེམས་ཅན་གཅིག་ཀྱང་མེད་ཀྱག། ང་དང་གཅིག་ནེ་གཅིག་ཟུག་གི་ཕ་མ་གྱུར་ཏེ་སྤུན་ལ་གྱུར་ཏེ་ཀྱག། སོང་པ་སང་འཚམ་ཐུབ་ཉན་ན་ནི་ཏེ་ནེ་རང་ཨིན་གྲོགས་པོ་ངན་པ་ཡོད་ན་འཚམ་ཐུབ་ཉན་ན་ལོབས་ལོབས་ཅི་ཏོག་ད་བསླབ་བྱ་བཏང་སྟེ་ཏེ་ནེ་བཟང་པོ་གྱུར་ཅུག་ཅེས་རང་བཟང་པོ་ཅོ་ཅེས་གཞན་མ་བཟང་པོ་གྱུར་ཅུག་ཅེས་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཅིག་བ་དོན་ཅོ་གི་ཅུ་ནོག། ཏེ་མ་ཉན་ན་ནི་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏེ་ཙོགས་སི་གྲོགས་པོ་ངན་པ་ང་དང་མང་པོ་ཁྲ་ད་ནོག། ད་དང་ནི་རེ་ང་དང་དམིགས་བསལ་ལེ་ཆེན་མོ་ན་ད་མང་པོ་ཞུ་དགོས་ཤེས་མེད་ཀྱག། ང་ཙོགས་སི་ད་གཞོན་གཞོན་གུན་ལ་ལེ་དམིགས་བསལ་ལེ་གཞོན་གཞོན་གུན་ཆུང་ནུན་ད་ཁོ་ཤེས་ས་མང་ཏེ་གཞོན་གཞོན་གུན་ད་ཧ་ལམ་མ་ནམ་ལོ་བན་ཅེ་ལེ་བེ་ནེ་ཏེ་ནེ་གང་བྱུང་མང་བྱུང་ཚང་མ་ཅོ་ར་ལེ་ཏེ་ནེ་མི་ཚེ་འཕྲོ་བརླག་བཏང་ཅེས་ལ་སོགས་འོ་ཙོགས་མང་པོ་ཅོ་ལེ། ད་འོ་ཙོགས་སི་ངའི་དམིགས་བསལ་ལེ་ངས་ཞུས་ཏེ་སོང་པ་ན་ཏེ་ཙོགས་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ན་ཉན་ན་ནི་སློབ་སྟོན་སལ་དགོས་ཤེས་ནོག། མ་ཡིན་ན་ནི་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ན་ང་དང་ཏེ་ཙོགས་སི་གྲོགས་པོ་ཡོད་ན་ནི་ཏེ་ཙོགས་སི་གྲོགས་པོ་དང་ད་ཅིག་ཐག་རིང་དུ་འདུག་སེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་འཚམ་ཐུབ་ཉན་ན་སོ་སོ་རྒྱལ་ལ་ཅོ་ཅེས་མི་བཟང་པོ་ཅོ་ཅེས། འོ་ད་བཟང་པོ་ཅོ་ན་གྲོགས་པོ་བཟང་པོ་ཡིན་ན་མི་བཟང་པོ་ཅོ་ན་ཆོས་འཇིག་རྟེན་གཉིས་ཀའི་ཐོག་ནེ་ང་དང་ཕན་ཐོགས་ཡོད་པ་ལེ། ཆོས་སི་ཐོག་ནེ་ད་བཤད་ན་ད་མ་ན་མ་ཕན་ཡོན་ཆེན་མོ་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། ཏེ་ན་ད་འཇིག་རྟེན་ནི་ཐོག་ནེ་བཤད་ན་ང་དང་མ་ན་ཕན་ཐོགས་ཆེན་མོ་ཡོད་དེ་ནོག་པ་ལེ། ཚང་མ་སོང་པ་སང་མི་ངན་པ་ཅོ་ན་ཀ་ནེ་ལྡེ་མིག་མེད་ཀྱག་པ་སུ་ཞིག་ཡིན་ནང་། ཏེ་སོང་པ་སང་ང་དང་ཁོང་ས་སྐྱ་ལེ་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ་ཀུན་དགའ་རྒྱལ་མཚན་ནི་གསུང་ཁན་ཅིག་ཨིན། འོ་ད་ང་དང་མི་བཟང་པོ་ཅོ་གོས་སོ་ནོག་ཟེར། ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ཙོགས་ང་དང་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་གསུང་ཁན་ནི་མི་བཟང་པོ་ཅོ་གོས་སོ་ནོག་ཨ་ནི་གྲོགས་པོ་བཟང་པོ་དང་ཉམ་པོ་བསྟེན་གོས་སོ་ནོག་ཞུ་ཁན་ནི་འོ་ཟུག་ཞིག་ཞུ་ཅེས་ཟེར་ནེ་ལེ། ཟུག་ཞིག་གི་ཏེ་མ་ནེ་མང་པོ་ཞིག་མི་ཞུ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཙམ་ཞིག་ཚམས་པོ་ནེ་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། འཇིགས་མེད་བློ་ལྡན་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་རང་ངི་ཏེ་ནེ་ང་དང་གྲོགས་ངན་པ་བསྟེན་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་གནོད་སྐྱལ་ཅི་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་དང་གྲོགས་ངན་པ་བསྟེན་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏི་བྱམས་སྙིང་རྗེ་གུན་ཉམས་ཅེས་སི་འཇིགས་སྤང་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཉེ་རི་མ་ཟབ་རྒྱས་ཉམ་པོ་མོལ། ཉེ་རང་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ནེ་ཨིན་ན་གཏམ་བཤད་པའོ་ང་ཞེ་ཐ་མ་ཨིན་པིན། ཏེ་ནེ་ང་ཞ་སུ་ཞིག་གི་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཆད་པ་ལྷག་པ་ནོར་བ་འཁྲུལ་བ་སོང་སྟེ་ཡོད་ན་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད་ཞུ་ལེ།